Oke, jalan-jalan untuk Anda. Ay, bu, naziku, naziku, seorang menyusuri, naik sebagai atap rumahku dan bumi. Seorang yang aku makan, itulah hidup yang aku jalani. Menangis meratapi bulu nasibku. Sisa orang yang aku tak sampai kapan hidup begini. Oke, ini satu permintaan dari Pak Happy. Curang. Ayo, mempelai perempuan, silakan berjoget. Artis rock. Thank you. Iya, goyang bersama Elsa. Artis lokal yang tidak asing membuat permainan. Masih punya rasa iba terhadap mangsanya. Tapi mengapa engkau yang ku sayang malah menikahkan aku habis-habisan? Engkau akan berlari Iyarere ramen kajang, nyampuran sarabente yo. Ape kami maputo tabayang, tono kinalare ranto. Caminando sa lamang panalo, ang rinaon to hibanya. Jadi aku permisi dulu pertanyaan paner. Luwan dia itu curah ratai, curah ratai pinong natat. Samulai kan payah karengei, takam perlu idong sama nama persikai dan rahik nanan natat. Luwan dia itu curah ratai, curah ratai pinong lubuk. Samulai kan payah karengei, takam perlu idong sama nama persikai dan rahik nanan tumpuk. Hawak hampe kami suling udah rekungan memberi natat kepada pertanyaan. Hawak hayu kami taati nganyak. Balalu kami lagi puang kadapat pikir, puang kadapat akal. Ekat batung sarah kami manang buyak, manang butut harung, batung sarah kami manang menara sampai duduk. Kira-kira ekat iru dulu dengan kami, terima kasih. Hang kesempatan iti, sahuan petugas mantir adat, penghulu adat, dan kedua belah pihak ahli waris saud ati ipaner jampa tentang hang banyak iti, terlebih dahulu kami mempersilahkan hingka here pengurus agama neu berdoa dulu sebelum kita memulai acara ini. Silakan. Kasihan, banyak mengikut ini. Baiklah, sebelum kita melaksanakan acara demi acara, terlebih dahulu kita berdoa menurut keyakinan dan kepercayaan kita masing-masing. Di dalam kehidupan kami masing-masing, sehingga kami semua dapat berkumpul di tempat ini untuk melaksanakan segala Tipa tahunan tahu. Iya. Ini nanti sampai ya, Bapak. Leo. Aku ningkan here na ekat nganya-nganya sa naan tugas iru, tapi rape upang sukup lagi. Maka aku ngihau ulun ni aket kami hingka desa tetangga kami pakai nengau nau hingka tuhi. Iru nadap banyak mitir. Iru ka arapet kuina aket yang aket ujud kepada ni isa unut ngelangan. Dari paner teka aku, teka siru, aku manyarah ma aket. Hayu, terima kasih. Pertama, tapi baik, tak jaro teranyar. Uli penting ketang pe malangi paga basi kami karena atau. Ati dia kami ngumpul ina. Na pula lalu udi, ati ni hari dulu, ati ni. Inun, langsung hanya nanti ini, iri inarah hengau kan. Iya, sakit itu beras. Udah sakit itu beras. Iya, iya. Inun iti palu sina. Inun na pala ina? Iya, mana pangku, pangku, pangku taru, iya. Huang inun iti. Iri, itu tuh. Ina kelak kapai gila hia. Kami sia bani punis tuang landa baban. Iru el. Tamam. Kayu amun kayu nu, tambah kan katangan na. Iya. Aku, gimana? Iya, iya. Ari, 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 ari. Iya. Tempo. Kaya, sana ada grup yang mati, yang amun yang itu, amun umur, tapi bilang itu ya, dasar muda. Tapi dia payu aku boleh. Jadi terima kasih. Kalau saya Cuk Sodin. Kohi ama, dulu untung lapan ya teo, bapak mulai. Bulu tu bala hapati, kopi pati ila sakati itu batu. Tak tahu lagi bahasa asli, sekanti wala bahasa, bahasa. Tulak aku. Terima kasih. Takut. Yang penting hukum adat takam tapul dan sebagai sami-sami takam. Malelo hukum, malelo adat, ada pakai takam. Bulu, kaiti. Amun ulun, tumang, purpati, tumang kami, tumang lala. Anu lah, itang itak, takam itabari, kasini, takam sinda. Jadi sama-sama takam. Tabe, ini apa tanya ku? Boleh. Tuu lahila aku hamen iri namu tarat na hamati iskua namu tabat na bahasa. Na iri namu isa kaya puji kama iri lumu erai. Kunde kuat aku yati hamu. Ayu, wahai hanye, pas putus iri ratu, putus. Palu takam tumpuk iri hasalu, dana kasisi, takam uda baga abalik. Mula rampatau kita itik masuk kami hati-hati. Balai sama kami. Iya, makasih. Kira Tapi wa detek jika aku ibarat maliliu manantulu anu nyaman tinet. Wala 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Labu malu itak di baka mali manantulu anu nyaman tinet. Hiyang, baik. Lagi ni, lagi mula. Jadi, ini wurung sanai. Andrau iti, here na rasa-rasa ayu na habi tingkat Barito Timur, Tamiang Layang. Udi iru, here na Rapa Maeh na. Puang ni karasa. Bujur, sa puang hanye na habi kini kami antel na iti. Palus kami laku dua di hormat, ma wurung sanai. Ayu ami sanyum istimewa nu ma here Rapa Maeh na. Amun ni ulun Jakarta nu sanyum istimewa, sanyum nu harus bayar ipen. Ari, ami sanyum istimewa nu dulu, lamai na tangan. Silakan diang-diang ku taun naurok ha inang. Enat tangan, takut naun, diang. Pakas, tapos. Ya, tulak aku ma Pakan Dayu, mapalus aku mitik bintang. Ayu panganak pangantin upu sungkat ma papan pelaminan. Aku lambu dulu, abai. Ya, ambuan mindri dulu hanyu iti. Anu? Ya. Nah, Bapak Ibu, amun iti. Hoi! Upu sa mamai kakira iti. Ha, dinung mami nai, anu? Upu sa mamai kakira. Amun naun ragu-ragu, ayu takam mariksa. Dami sa iyuh ku upu, kadinung naan hanye ipapamaerang ka ulun wawei. Ari, galang manarilu, galang dagasu, galang wawei. Dami sa iyuh ku hanye na wawei, hasira sa kani sa ri pamasu barang uni, apeang sula bakutang ni aku. Ari, palalu supaya takam puang penasaran, elah hanye tegur sapa menyapa takam Rapa Maeh sabuhan. Inilah inces sabuhan. Ya, tes 1 2. Jadi sahuan aku maria, kiai, kai perkenalan dulu, kiai. Takut sa Rapa Maeh pa kataru aku, kiai. Perkenalkan, kiai, aku na pangaran hi Dila. Hiyai. Rasa naun puang kapanjangan Dila ru inun? Pakarasa. Kapanjangan Dila ru adalah Diang Lato-Lato. Hiyai, jadi hang ina aku pang ekat rai na antataku. Oh ya, dia hanya perkenalan. Aku ai dahulu amun kahia. Ya, palus aku Maria. Jalan-jalan ke Kota Malang, tidak lupa membeli bawang. Jangan ragu, jangan bimbang, sama Dila pasti bergoyang. Doa, mudah-mudahan Allah Ta'ala ngampun dosa-dosa ni. Hiyai, hanyu menari ronen baba aya, inun ina nonen tura kapalanya di lantai. Kami mampuhi kola tono. Dalam rumah sakit lawit, rumah duit samua, hiyai. Awak na periksa dia lah. Ya, kanon dulu. Aku ini mau sengenaan manusia masa minah dunia. Amun ta siru rin, awak na. Ina na isa lagi, anu tata, anu. Awak na yung iti na yun. Iti babae, iti agak ganas puti. Iti agak ganas puti. Amun ta siti. Jadi, awak na tegur sapa pandalo, meron ang pamilya sa buhay. Ari, ada apa artinya kan pwede lagi ini, lagi ini. Sabar, sabar, hiya. Hiya lagi, hiya. Ayo, nenek, kita akan mama sesetia akhir tamat, ini nanti, hiya. Hiya, aku. Selamat panalu takam harapan ya. Hiya, kalawe kabar sehat? Puji Tuhan. Mau saya jihad? Asa aku nang yahuan na pa aku nyawe. Arahi, kami ta ini sugine. Oh, kabar ngatu, hindi ku laku sa pera. Hiyai, ternyata nanti tak ina sugi, iwara tutur, darangan kita kiru adalah tulas nang kakakku. Jadi dami aku mengaku nen, yang bisa awak wina umpu, yang wina sa umpu, yang wina sa umpu, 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 umpu. Naun sa pasing ngatu aku nen umpu, ada pa kitung sabera. Ya, tenang. Ya. Daya tak tiru sistemnya adalah patutur sambil aku, iya, aku ti kayuman, itung naun kayuman mainaru, ada erang jam, pakunin, paksa setengah jam. Hiya, kaderuku ainu sepeda motorku, gasku eleh hampe hilang HP kuno ku. Hiya, masalah perkenalan, elang takam kamalem die siru. Hiya. Hiyai, kayu pangantin. Tutun, hingka inau kang tutun. Hiyai, amun hanyu karasa, aku ti umpu ni, umpu pawange. Iya, ari, iti kamanu. Tau. Naan sa mariang biru-biru. Aku. Oh, ang gadihan. Kamu lah, naun mela sa apa muda. Iya, oh, hiru kumanda tengah malawak, tau jadi hamas ku kini. Hiya, pante, may na utit, kini ku, hiya. Aku, hiya. Pakai pangantin ru, naan sebuah lagu di dalam video kemarin. Chupa bebe ke chup, malam besok pengantin. Keda tak keda. Iya, minta usah rame. Bagus, cakep. Entah tali, kuntai tali, kuntai tali di atas genteng. Ini incas menari-nari, mirip artis Ayu Ting Ting. Mengingat waktu na terus berjalan, masih ramai rangkaian acara yang akan dilanjutkan dengan kedua belah pihak, mungkin ibadah dan sebagainya. Balalu kami mungkin sangat kami istirahat dahulu. Mudahan takam panalu lagi amun awak kami pakai gung agung, mualam kami pakai lelaki, nana kami tadi kami secara terang jam tanya. Balalu takam panalu lagi pelaksanaan wurung jue. Balalu kami pamit undur diri, waktu dan tempat kami persilakan waktu dan pihak, kalau acara selanjutnya. Nah, arti iti, inun iti, inun antuhak? Ulun kawe asal usul kisah hati ni tuak kena. Kalau aku hati ni lah tu. Inun iti ngarap. Balalu eau ni kaiti. Inun siru? Sariak saringkai-ringkai, pasarumang kayu bali. Iti takam nguut tuak tapai, takam ngitung basa sadi. Uut, ari. Enai, ari. Iya, naun dia? Ari. Angkat dina takam parit pertama. Ari lah. Aku dia ina na. Palus ma katelu. Naan sa terakhir ni die itai. I bulau ma mama kuna pakai nang palus ni. Jadi bahasaku ekat tika siru. Takam nguut parit karueh, palus sa terakhir. Ari baku ho galis. Ati ni katau umat na ina iru takam ati ni sumbayang. Jadi, hanien. Na ayak daya here andri buah nyanyi, ati ni na tamisik andri firman Tuhan. Dan iru luput jari. Balalu ati, balalu na sarah dia hari pemandu acara ma kami ati ni rueh kaulun sebagai anak panggayungan. Hantai pangantuhak ni ru aku pada anak itu ngantuh. Sa aku tau malai ni malakana, aku pada pang kataru. Bujur pang sama tueh umur na. Tapi tueh na, tueh ambung, tueh paria. Jadi, inun eko tueh ambung, tueh paria, iru biar hantai kakau ni, iru balubang. Kakau ni. Balalu, ari, basa ati anak payungan pertama. Hanye haut pangki nyanak nyangke, lawatan tuntunan kumpulan bahai. Da inun, ha, aku barak ni ti sarabah la tuu hari, hampe pabeng barak ni pabangkalek na haut kela, ati na. Ina mahi. Balalu, sahuat na ati kami bapaner, pertama-tama, kami ha bujur, haut na tabe, dari hanian ati ni ha putut banyak na kena dia matei. Tapi iru ati ni haut tabe, iri ha iti kami ati ni sa cinta andri budaya. Puang amun da tau. Udi kamulek, tabe kami ati ni ma pada ati ni naun anak nanyu rama, puang da kami na ati sakah basia. Daka ni ulun sa mindri kai naan na, ulun tau. Daka tarung sarita basa paner gabungan balalu, daka ati ni nyusun kalimat, marangkai kata na hiru mahi. Balalu, tabe kami pada. Arti ni me, pertama, ha maheren nunuk marimbun daun. Jadi, tabe kami pada maheren nun layu kula hengau here halai kadang kansa. Tabe. Bulu tabe kami pada arti terakhir. Ma naun pada rumung rama mere ipah bawai wahai. Na iru ati ni komplit ina aku. Ya mama aku ya ma haut kairu engka ya hampe mami tuu. Haut komplit. Balalu, sabujur ni, hang indri kami saat ati tuu ati mangacupan u mangana di malu babahe kami de inun nya iru kale aku iru ni aniri kami na tau ati niri. Daka ati ni paner gabungan, paner jampa, tarung sarita, iru lawit. Balalu sahuan kami ngampalus, kami na lagi maribasa. Inun aku maribasa. Lagi tuu hang ngapiu sungku kami maribasa, ilalu tunggaulak nganti bulung patian ku kimuneng hanung gara. Lawan ni Iru aku ngantuh terima kasih ke pihak keluarga arah ambah kami. Arti ni, walaupun jajaran keluarga kami ini ada here da agak lawit pangsikaan. Tetapi di batetangga ti anggap ku ipulaksanai. Nah, hawuang perkumpulan iti, mohon maaf, reken hingka tuntunan lawatan, dainun aku mohon maaf, puang budas aku karasa asas dan tujuan iti, ekat samata hang kesempatan iti, hingka riwe, aku emah. Dainun aku emah, bahwa rombongan hingka Tamiang Layang, aru here rueh yaru mambai ma lewu. Ma lewu ku rekenan niri. Ha inun sa kabar, ha puang himat jelas. Ekat euni, keuni, hawi ma yati, mungkin enem hampe pitu mobil ini hawi. Kira kemungkinan here dia. Nah, baru hingka kami sampaikan arti ni tutup tunggu tempat pirang. Kami bu sekaligus menyerah. Arti ni kapaneran. Nah, amun arti ni kami rukama ada paner die, kemungkinan arti ni ya arti ni paner untuk itu. Tau uleh kami tapi kami tau mereka na arti ni here pakati. Jadi bujur keluarga kami manahe itu. Iya. Arti ni terima kasih untuk sementara waktu. Lalu aku kambali ma akan saya arti ni. Ulun sa arti ni pangukul pakai panengkul lagi. Ulun arti ni wuya putut aru. Kabar Pisunruk Pisampak menah nyaru panggil rama ari. Jadi kabar here iru arti ni sa tau. Iru kasian lambungku, iti pada kasian lambungku, aru kasian lambungku pada. Tulu here nampe iru. Terima kasih. Bujur ni, aku na bu, babilang singkat titi lah. Ini iru ini. Aku na sabujur-bujur aku na pulaksanai pakabi. Ini iru. Ku na itung aru ruhing ka ruhing raya tabak penilan sarjua. Iru aku na. Ini. Hawi hingkariwe, aku tulak hingka lewu hingkariwe sekitar jam 3. Di sekitar jam sekian hampe ina hingkariwe aku. Haut nane mayeng haut. Tung aku nelang pasuah piti. Ekat daraku pasuah itu kumpa kula di taun 80-an sadi tangku wuang desa ina. Tapi ang na tu desa selain kumar mati ha iti. Jadi ina lalu nan tata kuirian roh ye bu ibara ni kumpul ini maram pemea en. Ati ru bu iru sa aku bu hawi ma yati. Bu inun sa tujuan ni. Ati ni ha pada puang ku himat hampe jelas tuu blau ini. Aku takut sa inun-inun ati ni, tapi puang sa kahie arti ni. Jadi tujuan wani ruhama padahal aku kaiyuh hawi ma yati. Iyo. Jadi hang ina pada perkumpulan here iti ni. Ayo. Jadi arti ni ekat katika siti pampanerku. Jadi aku menyerah sementeng lain dulu ni. Ina ila tuwari ku na naan ini. Iru ina ni kasa ini desinan. Hari itu, tapi napa ku? Hari taun Kairu lah. Supaya kami tau menelusuri iru di. Airu sa taun hampe ku Ama gaga. Sorano Berilo. Jadi aku artini ru uma bapaner, padahal aku naan yang pakakayuh ambah kaule bapaner, karena aku yung mambucor kembali. Atini ru da termasuk wuang hang may di atini ru. Itulah andrau telu, sebutan mau tahu bat telu ini termasuk kamalem karinien. Ku himat ku katarima. Jadi, teka kesempatan iti, terima kasih teka ineh ambah katuluh sa haut hadir, atini hawang keluarga rumah tangga, ya, pidapan ku ya, ipakai iti. Dan terima kasih pada ya here rueh Namai dan anak buahni lain sa ngami kepercayaan ma aku untuk bapaner rekenan. Kami na panani amun katawet bapaner, udeh ye, atini ru wuang kesempatan ki belau aku aiti, cuman tata tueh kami sa upu, atini. Jadi aku menyerah ma hanye untuk bapaner selanjutnya. Terima kasih. Terima kasih pada atini rekenanni keo here itu, mau bapaner nampe rangkau siru. Ya, iti ujur keoni runen. Kami na panani iti ni, ya, ineh kami. Bujur aku na nomor telu. Dan pada inehku, kami panani sa haut cukup kumpul hawang ruang lewu ina pada, hang naan kamalem iti. Jadi kami ti naan, atini, hingka hi ambah, dan keluarga hingka hi ineh pada naan. Jadi here sa dinungku hawi hang kesempatan iti. Jadi aku puang tau aku nampalus ti wuah aku rekenanni, manimuk gedung tinggi sa here. Wuah ina aku rekenanni tati manyarah penuh, wuah here nampalus. Wuah rekenanni hingka hi aye, hingka hi, atini hingka hi ineh, hi ineh Mamakul. Mula ru daupku iru here hingka Murutuwu, iru daupku budas. Abu hene salain iti kuburan. Jadi pada pinantuan, aru nyehe makares iri pada apa rekenanni, daupku pada, habe hanye makares, pada kiraku hadir, dan aru ari. Asbah pada aru, hita ju aru, puba dimansak. Silakan ma yati. Iti rekenan bala takap niti, kapat naun nampalus iti, sawat rekenan he, silakan na di antara naun nampalus iti. Aku menyerah ma naun. Terima kasih. Here ru bujur buka be, takam bapakat sa atas tujuan be here ru. Iru ai. Jadi teka aku lato ai dulu. Hingka rekenanni, baik iru asbah hingka hi ambah maupun hingka hi tutu. Rekenanni ru die bu takam bapakat die. Nah, bu itati bu kaiti lah. Aku bu iti. Aku kalau satu bapaner atini. Kalau benda dia ni aku. Jadi waktu itu, daup puna hawi kayo. Bahwa menyatakan, nah, atini tamu ini. Aku kan kena kuman, atini. Jadi dia kena aku kuman ru. Boy non teka sa ti tamu iru, atini memang tujuan maeh ataupun kawe? Ha ya, daup pun memang tujuan maeh. Hai ko dulu daup, atini. Nah, jadi di atas artini hanye dahulu, maka mereka lagi kuman, hampe artini jadi iru, udi kemarin. Ya, jadi kami ingat bujur, hawi ma ina, barumbungan pansimat barumbungan, wurung sa tiba rawek ruka, dairu pangurui maning. Mohon maaf. Nah iru, amun kebaikan dan amun artini nambah pertamani penduduk Rampemea. Nah iru. Jadi artini daya ina kami selaku pelaksana pakakawan ulah gawi ina sehingga kami nerau kawan amatueh tutu mama ineh ambah pelaksana kami jua. Nah, terkhusus kita lah aru. Aru amatueh kawan tutu mama kami. Kami na mohon maaf dulu, aku nyarita. Kami na aku adalah tata tueh. Kami panani badime. Sa kaiyuh hadir ina naan epat. Isa ani puang kaiyuh. Daya inun? Daya hanye ningu, atini ngawat ngarawah hi ambah. Sehingga hang kesempatan ina kami laku awat karawah nyalah here amatueh, ambah Redi, aru nyalah ambah Doni, aru nyalah tawariku ya ru. Iru tawari inehku sih, ina pada, ate. Naan jaru tawari teka hi ineh, ina teka hi ineh, amun ina tawari teka hi ineh. Dan ina sebetulni naan ani sa tata. Tata, yang mapia imami, ekat hawi ngan suluke ma ina nien, sa ninung kurai ni mai. Sabujurni aku ambil laku karawah ma naun pada. Tapi daya keterbatasan, keterbatasan artini taka mengingat waktu taka pada mama ampan ada kalau dia kulana ngamu malek. Nah, ina setujuan ni nyata. Dan kami mengakui barang ini betul barang kami. Bisa nasarahkan kami pada tanggal 14 September 2025. Betul barang kami ini. Nah, jadi amun pakai 60 makani kawan awat karawah kami aru kawan ama tueh kami rueh iti kawan tawari aku dia daya ibarat ni lah hang ulu darai ni lah papale-papale lima, jadi laku karawah here aku na lah. Kira aku ikan hiru panerku waktu dalam ketika aku nyarah ma here. Mayaw, dami aku nege. Ya, ya. Ada apa yang mudi aku ngalap waktu, muncak sabab, kurang tarik, dami aku bapaner. Pertama kami nampe takam mengucapkan bahwa Alatala, penante Tuhan sa luar biasa. Daya kariwe iti teka penaan rau hanien takam ikumpul biar kala awe lain engkai ampe tapi takam tatap kuat sehat. Semata-mata daya memang iru berkat karunia teka Alatala. Kaliru pada daya Tuhan iru hengka hanien hampe haut hengka ketua umat lah. Nah, hengka ketua umat dan pengurus hengka majelis Katolik haut ngene sambayang ma takam runien sehingga iru makin menguatkan diri takam. Dan hingga hampe kariwe iti takam tau tatap harung hang iti sameh-sameh nguma acara iti dan memastikan bahwa acara iti akan luput. Nah, sa pertama aku sahuan nampalus panerku bahwa iru neen eau pulaksanaiku hi Amah Patrick ngaran ni hi Restunadi. Nah, herauan amun hang Tamiang Layang iru ngantara iru hi Depok. Nah, amun bahasa kami hang amau udara yaru iru hi Dewa. Dainun hi Dewa naherau hanye iri biar iya ho Tamiang Layang ho ari hi latu uyah bare kapatean. Iru huan harap kami. Dokter gin pengharap. Ya, dainun amun huan hanye. Ya, dami hanye malu wat ni roh gereja ru balalu sah. Ya. Ya, hanye tukang palu ganta kami hang Tamiang Layang iru dami kapatean. Balalu sah kapatean iru. Nah, iru pulaksanaiku iru. Nah, sahuan aku iwara, hi aku minri hang kariwe iti. Hanye hanien haut iwara. Nah, walaupun kami huan nunti bahwa here hang lewu rean iti haut artini jujur tuu ma kami. Nah, jadi wajar hani namun aku nantau sa pangisa artini katatuluh bapaner dia memang tabuk nyarah iri sadi amun yau bahasa latu ni kurik ru haitung lah rumis bagamat nyurah ni puang sayalah takam anrau iti. Nah, sehingga wajar amun kawan keluarga tutu mama iru pakarasa inun ngaran ka rencana bana gitu. Nah, sehingga runien naun huan kami nunti jujur haut ngaluar ha muka kami kariwe iti dan iru neen ya pulaksanaiku bahwa barang iri bujur wat kami. Nah, hanye haut ngantuh runeen tanggal wulan anrau jam ni here hawi, pire ko ulun here hawi waktu nyarah iri ma iti sehingga dengan barang iri anrau iru bulu naan pakat naun iru, naun pakat daya aku memang panguma kan kaliru. Nah, pakat naun bahwa hang anrau malem iti tanggal jam itati ru naun akan hawi kumpul ha lewu rean iti baik teka here Amah Patrick baik teka here iti kumpul gabungan rama hang anrau iti balalu ari sekak bakawan bapanggung ba inun ngaran babatik sameh daya neu nampalus barang iri. Jadi sahuan aku bapaner aku mulek nunti ma naun. Inun kami dengan pengakuan kami barang iri memang wat kami belum memperkenankan sa naun kami palus bapaner. Dami yau naun huan dan naun paru naan paner naun lagi bulu kami nyarah hampi naun. Dami yau naun iti atini ha tampalus naun da iri haut pengakuan iri adalah barang kami bulu ariai sa kami na dia iwawarah ha iwawarah rekenan ni. Hiyai, hari kenu hengka hujung nyaru ati aru hatuhi sabarang timuk nyaru kala eau wat ti beliau runeen aku hampe huan batarima kasih hampi beliau runeen aru dinu aru kawan paramana kami lengkap. Atini hanya tatau dalam erang anrau rueh na dulu ni. Anri paramana naan iru. Huan aku nampe ucapan terima kasih ma nu dulu dainun aku nganrei diti dulu dami yau naun kami palus nampalus wat kami, bulu kami palus nampalus paner iti. Kalau be kira-kira palus. Ayo, mancak iya. Ya. Nah, jadi aku nampalus, daya ina bujur-bujur wat kami dan iti haut disepakati sekian rau telah lewat bahwa aku ina adalah tawari sinraan teka Amah wat Eras segi. Nah, daya inehku dihang, inehku iru adalah tata dihang ineh ni. Nah, dia audi diti mungkin ariai sa aku sama pulak iru daya hi Eras iri puang sa kaluar hengka tulung batu. Atini na ampun ni na ampun inu ani ru pada puang kaluar sembarangan. Amaka ka Gunung Kasali yaru sa biar tengah lah agak kala eau anakku ru. Nanu bahaya ni. Ganta hie sa ku ni. Hi amah latu lain pah, hi amah latu lain pah, hi amah latu lain. Hiye sa rueh nu ganta ku mana ku, anakku hi Ahok kira wau kelas 3 SD. Umur wau 9 taun. Iru hawi rueh, ini nye puang tau dede dede iru. Nah, jadi iru gelaran anakku. Bahwa iru rueh ni patau te tengah ni. Hanye rueh ni iru. Nah, jadi hanye pada hawi hang dunia ti puang pada hingka gunung kesali iru. Berarti hanye pada naan turunan ni. Nah, same turunan kami bahwa teka kakah kami, arti ni hi Dihang Nyumat, S. Nyumat, ya S. Rusi, dan bu itak kami hi Marni L. Lalit. Nah, jadi mun naan Lalit Lalit ru masa ni hante. Nah, ngina naan pada turunan kami hi itak, seakan pada tau bapak dan duitin. Nah, balalu aku hengka here ineh ipulaksanai hengka itak kakah, bahwa ineh Wati, itak Wati, Era Siti Dihang ni ru, iru nomor 3 teka pangirumis. Nah, jadi here ineh ina haut galis, nanan terakhir inehku, sa nanan kurang lebih 2 taun sa haut peta 2024. Iru inehku sa paling terakhir nanan ipulaksanai, dari inehku umur kurang lebih 92, aneh 93 taun. Nah, balalu itak Era Siti adalah ani ineh. Nah, Bagus ini adalah aku hang Barito Timur, Tamiang Layang. Maka nenen belum pernah lu hang iti hanye ngabar, inun kabar nu nda nai na ini. Bu inun kabar nu, aku ma iti. Nah, ternyata aken ni kaliru. Nah, balalu iti pada akenku, ya kuni kan hanye. Nah, iri kami yang hi Bagus, aku sebagai pimpinan here hang Bartim, sekaligus sebagai Wakil Ketua Dewan Adat Dayak Kabupaten Barito Timur, aku pada sebagai Kepala Batamad Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, maka aku gaha hang Banjarmasin. Nah, tetapi pada kegiatan sehari-hari sebagai pegawai negeri sipil hang Dinas Perikanan dan Peternakan Kabupaten Barito Timur. Nah, jadi iru butit perkenalan teka aku, sehingga aku tau mindri hang iti, daya kami isa mudah turunan, jadi puang saat ini hengka tawari hampitan atau angkat segala macam ni. Jadi aku andri hi amah Eras iti adalah mutlak tawari sindraan, daya ineh ni andri inehku iru adalah ipulaksanai. Nah, oleh sebab iru, daya iti akhir kami nampalus, balalu die kami sa nyarah ma kawan pamamaan kami ti die dulu ni, balalu aku hang iti nantau sa pertama teka hi amah iya. Ya amah iya, amah Debuk dulu ni. Nah, jadi die here kuras tau bukan kata warian. Ekat ni dulu ni aku nyarah ina ma hingka hi amah iya. Hingka iya, amah Debuk dulu ni. Die iti naan lagi die ma kakah hingka kami. Jadi naan. Ma ineh iya, nangalis dulu ma ineh iya. Hayu amun sepakat nangalis ma ineh iya. Are tekan mulek ma iya ma iya deh. Amun keliru. Nah, jadi amun keliru mun teka hi ineh iya, mula aku pertama nyarah ma hi Hebo dulu. Ayo bo. Die tarueh sa teka ineh iya. Ya. Bang aku die teka unen awal yang rengei teka naun paner. Iyalah, iyalah waluku. Model. Iyalah. Basangah bujur ma kami. Udi hau die ni. Tadi aru naan pembakal, izin pembakal lah. Nah, pembakal ina aku mulek hanye ngenen memperkenalkan aku, iri hengau aku waktu SMA. Jadi SMA Panaluang ina. Kau kebelekan. Labah hang Panaluang. Bulu kainun aku tau hawi ma ina, sa pertama arti ni sa sagar na sapakat die takam wuah. Akhir tu lah ina naan pembakal hengau aku. Maka iye aheku hinang ma ina. Terima kasih ke. Selamat kariwe ma takam katuluh. Salam sejahtera. Ina ku takam hawi ma ina memang meluangkan waktu kali apa makal ni. Arti ni ada apa luhe labah ni. Dia memang sengaja ma ina. Arti ni nanan ulahan gawi lain. Kairu khusus takam ma ina basurah tarung hang ruang dalam karampar lewu here hang kariwe ina. Pertama-tama aku hamen memperkenalkan diri aku. Sa pertama iru haut na wara daya ani, kunen yang manisa aku na wuah tawari sanruehan daya amah Eras na amah Patrick, amah kami merah ya amah Patrick ya amah Eras wuah tawari sanruehan. Jadi sehubungan andri iru, arti ni terima kasih ma hi amah Patrick, amah Eras, haut nuntut aku ma iti, nampan tau sameh-sameh, arti ni mendukung arai hewu. Inun ngaran aheng ke bawah mandiri. Arti ni puang sagar nyudut minta keberatan sehubungan diri. Malah amun tau arti ni amun naan barang tambah inun ni. Amun naan. Kude iru tau die urusan die jero. Iru kunungku. Api pari arti ni ka arai ku mendukung. Arti ni inun aheng kabahamen upu Baju Mariang ina dan amah Patrick. Iru tau na tampe teka aku, kurang andri labih ni aku hamen laku maaf ma takam katuluh. Selamat kariwe. Salam. Mula. Muneng hang Palangka Raya. Dan anakku nomor 2 pindahan teka Puruk Cahu naan hang Tamiang Layang. Indekat iru. Bahwa ini Patrick Kusadi. Angkat kami reh. Darangan ambah, darangan Kusadi. Jari anak angkat. Kebetulan hi Debuk pada belum anak sinraat ni, iru lengkap haut keluarga kami. Aku rueh iya aku, isa muneng hang Palangkaraya, malu isa muneng hang Tamiang Layang. Iru mula aku na pulang pergi pulang pergi Tamiang Layang Palangkaraya. Tapi sahene iru muneng hang Palangkaraya. Hang kariwe ina, mungkin kiraku aru. Aniku sisiru ku nyambung. Aku na puang kajut tau bapaner. Da aku na puang kajut inun ru bahasa Maanyan lagi, butit-butit. Aku ina, ambahku ulun Dayak Ngaju, tapi ineh ulun Jaar. Iru keturunan kami ru, amun eau ulun naan kisah nyang Jaar ru, turunan Bakamas. Iru, datu kami Bakamas ru, muneng hang Sangarasi. Iru keturunan kami iru. Ineh, keturunan inehku hang Sangarasi iru. Iru keturunan Jaar kami. Jadi aku, amun butit bahasa Maanyan kurang tuu menguasai kairu na. Amun aku iwara lagi ngaran daranganku ru mungkin naan sa karasa. Ratmo Partodiharjo, tapi udah nerau hanye ru hi Udat. Tapi yang Layang ru, amun naan bayangan, hi Udat ya ulun iru daranganku. Ani amah Waria, ani Hikmat. Kiraku, aku lagi nyarah ma aniku sedangteng iru. Ayu ding, hanyu nyambung. Aku memperkenalkan aku dulu. Aku na hingka Tumpa Dayu. Anak dime, umpu epat. Jadi biar halus na, bisa suwigas. Ini sadi, kita teh tiba ngaan kule. Belina bakesah butit. Iru na aneh ngau ku ulun tulak. Hanye ru idarangan. Oh, kali 15 taun. Lalu aku, dia sadi taun 94 ru, aku sadi bagawi. Nah, bakesah butit lah, maaf lah. Nah, bagawi hang Lato daerah Kotabaru iru masuk hang perkebunan kelapa sawit. Jadi, takam daerah Bartim huan uweng kelapa sawit. Nah, lalu tulak ma aru ru, termasuk amah Patrick, hi amah Geri ru, lalu almarhum aken kami hi Masini pada tulak ma aru. Jadi, nah, pun ketelak. Here ru hati 15 taun, Mbak. Iya. Karena memang amun sejarah ru memang panjang cerita ni. Indonesia panjang cerita ni, amun kami ipulaksanai ulun bedowalas. Ya, bedowalas ru, uras balik ini. Tapi pang, naan hanye epat, naan hanye telu, naan hanye ekat isa. Isa amah, tapi lain ineh. Jadi nyelah aku ina, hampe itati, ekat karasa ngaran, saku kali nu uruwawa ni dia ngahya pangasangku lagi. Lalu ngaran amah sadi hi Laken Lalit. Nah, jadi aku sadi ru, hi ineh ngarangan hi amah Laken Lalit, aku lagi mariang pelat pe, lalu here ru sarak. Nah, muneng ang maraus. Nah, kisah lamun kebangunan dulu betul sadi. Tapi mau tidak mau harus na kesah. Ya, dia nanya aku mau tidak mau na kesah. Dia naan berkaitan andri anak akenku pada muneng hang ina. Nah, inun eauku berkaitan hang ina ru. Jadi, ketika arkinan hi ineh andri amahku tu ru arkinan ni sarak, buhi na hi ineh idarangan. Mungkin hang ina pada naan karasa, sa ya ulun amah Tiwal sa muneng hang Dayu ini sa sambat. Irulah arkinan ni pada melihara aku, arkinan ni hingga mariang pelat pe. Nah, sehingga hampe itati. Nah, waktu aku arkinan ni masuk kelas isa SMA, nah, waktu tati hari kami na pangarasa. Ina, ina bulu lek lagi. Bunyalah di era seru ilo ini wah umpu dia ku. Dia itak ni ru nyelaya wah nener nen. Aku sinraat. Tapi ini here ina. Ini here ina Debuk. Tapi ineh itak Patrick kiru. Kami ulun sinraat. Nah, kalau lohi era seru wah umpu, hadi aku. Iru hubunganku, arkinan ni, di here ina. Nah, mengenai barang iri, nah, inun isa na pakat, dekan here anak akenku, ataupun pulaksanaiku, ataupun tutu mamaku, aku siap mendukung. Ya, itu dia siap mendukung terus sepanjang kuta takam tiba patut. Cuma sa tiba ang patut tau sih kisah, Pak. Dan pertama kurang dan lebih ni pada aku mohon maaf. De aku na nyelah andrau sa iye waktu sembahyang dengan here Patrick. Ya, aku pada laku doa. Ma ina ma pulaksanai. Dia nyelah ya, ma Patrick na yan, di ru daupku ya ma Debuk. Pada masuk ke rumah sakit, na ku na doakan, semoga arkinan hanye sehat, kembali semula. Tau arkinan ni bakumpul andri kawan anak umpu di sebawi na die. Mudi arkinan selamat, pengen apa ni? Bila kalau pada laku dukungan, laku doa dulu. Nah, kalau lu die pesen pada eau daupku ma Debuk. Dan ya, rasa ye, waktu kami sembahyang, arkinan dengan here, arkinan nentalakan sa iye. Ya, ini awat, nyukup, ini, nantuehat. Ay, aku siap, na ekat nantuehat. Ningau here miru, siap aku amun ningau. Amun ngarawah aku pakah ba yaku. Dan ina, nila aku nan, ngarawah. Andri ningau ru bida. Dia mesti ningau ru. Ha, ningau ba pala ni nila kina, amun ngarawah ru. Ani takam ba panerti ba urusan tau, na, pala parai budas. Untuk tau budas, sa pawin katawen. Ngalah, ina, pangulu, sarapat, ina wah, kasi lamuk, ngane ku. Dia darangan ni, akhirni bentur pada. Hang iru pada tetangga, akhirni, iya aku. Muka penjara, iya ru. Hang LP, iya ru. Kami uras hang iya ru eleh. Jari, ina aku, iru sa tau nampe ku, lagi, pada aku muhun maaf. Jadi, memang aku waktu sembahyang, penolakan kedua ruhie, aku mangaku sendiri, ulah ineh Patrick, wahai maaf, aku puang kaule hadir, nte Ketamiang, dan kebetulan aku naan mudik tugas. Nah, jadi, balalu aku pakarsa, unte kabesa, anu, istilah dira, hanye muning pangatek upu wat, andri tanggal, pakarsa. Salingan reng talipun amah Patrick neu aku. Ina nyiti kunuku. Hanye upu kaule aku napatau dene kuni. Nah, jadi singkat ni hanye ibarat laku hawi laku hadir hang anrau ina maupun ma kauni. Jadi, aku bungeo ma darangan ku ali bungeo. Iya, kanungeo. Pelaksanaan ina, wawei pun pelaksanaan ni. Wari, yaumi, aku pangkok le, kari ni pamer, kene, kene, dan di samping anu, ina tau ekat 20.000, pere, ina, wari kayu, bakane. Nah, jadi arti iru, aku hanya kune-kune aku sangat mendukung Amah Patrick, Ineh Patrick, neu anak tukui, anak buah, anak umpu iri, nampan here tau sempurna sesuai kali kala doa dan harapan takam. Kira niru lenganku, terima kasih, tabe ama ahu ngantu urumin. Iya, Toraja, iya. Iya, iru Toraja, nanti naman iri neang, kalau ngetu rumah ba itu tuan hei mama men. Irulah, ina angkat amah here, ina hi Iwan ke bene Patrick. Nah, balalu aku supaya maiya, ati isa dulu. Ya. Nah, jadi kami ti hi Budi atau Amah Karolin. Jadi turunan kami, ya, dan kami ni isa pada hingka daerah Amah Patrick iru. Namun kami teka hi amah andri here na, kami adalah turunan sameh kami rueh na. Kami turunan kadime, teka datu kami Tamanggung Jayakarti iru. Iru datu kami. Nah, saungan ma kakah here ati. Laku, laku. Amah Karolin, Bapak Nen, terus nanti. Amah, oke. Iya. Mama, jadi hi Eras suku kami. Iya. Jadi, amun teka hi amah, kakah wat amah, kakah wat Depok ina kakah amahku. Jadi, andi wat ineh isa. Iru here paling keren ina sisirun. Kalau ina mama amah ya ni jadi iri kakah anu iri. Kakah Depok iri, amah ku. Iri anu ni. Betul. Ya, kan. Jadi, tuang bahaya amah panera tu, dia ina pertemuan takam hang kariwe iti. Ina sebagai, sebagai mama teka hi Depok, kami sangat mendukung inun sa sampai rema, kena takam kariwe iti, nampan katuluh, inun sangat raya, mengenai rencana takam kariwe iti, sampai ka uni, tau berjalan andri maeh sesuai nanti anak takam katuluh dan memberkati Tuhan. Ya diru sa tau nasampe yaku, pabuahai, mohon maaf, kurang dan lebih ni, udah lagi, mohon maaf, Tuhan Yesus berkati takam katuluh. Amin. Baru dia maya. Ngaranku, amun ngaran hang sakulah, Hehebi. Amun ngaran hang lewu, Herundio. Bulu itati, naan anak telu, darangan, haisaan. Bulu ampu dime, telu, mau, pinambah pas nai sa karsa hati, bahwa irulah, lato, jajaran. Lalu, tuan Iwan, kuninun ku, hari, lalu, kan, tuan, tabari, banga, uras. Apa ini? Apa ini? Apa ini? Muka, apa ini? Apa ini? Ini mengaris, silakan. Balalu ya, aku memperkenalkan diri. Kami, aku Bako, dan kami Panami Priyati, kami mana, kami mendukung. Kegiatan penuhi segala-galanya, apalagi ulin hawa paner, dia ambah Patri, kami hari mendukung. Yang penmerau, ini hamah karasa, tetap laksana karasa, di Roreh ikat ni, paner teka aku, sekian dan terima kasih. Selamat terima. Ngaran ni, ngaran halebu hi Kamal. Ngaran sakulah hi Patrianus. Kemudian ngaran sa kahimaen ni Pak Mamaya. Lagi huan sukup, naan lagi, ati niru. Kahimaen, nah, mau pada umpu. Baru di Akah Perek. Anak kuti rueh, isa wawei, isa upu. Isa wawei ini, sama orang di keluarga 2022. Dan iru isa upu, kayu isa upu kami. Pare itu, dan kesempatan itu pada, isa upu ini, harus mulai hampe aku. Bagawi, ini, umat memburu kami. Lahan sakit. Kemudian ulang tahun ini, itu kemarin Rupiah iti. Sementara kami iti, ipulaksanai kami bapitu. Sa kemungkinan tau kaiyuh hawi iru baepat. Hanya baepat. Lalu hi Rupiah iti, lalu hi Asmadi, mungkin nanti isa hang malatih iti, lalu mulai akan duri, dan harapannya itu mungkin tau kenal pada. Dan iti sa mungkin maharok iti, iti sa darangan Mapia, darangan Mapia. Iba. Buat sa pangatuya ni, huan hawi iti ku. Iya, huan yang doye, hanye berusaha nelang yaru wawei. Sa sinu ini atau alen. Nomor kalime ni mendukung kegiatan heret tabari atau sumpah community, khusus ni ati ni sa calon pengantin sa haut lawah pada iti maharok na iti ni nampe ati selesai pelaksanaan ini. Kesempatan ini pada aku ramah untuk terima kasih sekaligus pada perkenalan ma takam. Irulah aku ti posisi muneng hang desa Penarukan. Barangkali mungkin ambah Patrick tidak inun. Hanya tete kayu sing rasa agak terlambat. Bu iru aku naan butit-butit pada menjelaskan ni. Dia aku runeen lagi tarie nuleng hang Ulu Tampak. Dahiru naan kepatean pada keluarga, hingga keluarga darangan ku ni. Terima kasih. Darangan aku na, kaepat ku narangan, tapi isa aku lo tu. Jari, yu. Pasal pertama aku narangan bujang, terus aku narangan haut bana. Katelu aku narangan haut baumpu, kaepat aku narangan haut batu. Berat hati aku na. Datu Menda. Dari teman kami, tapi ekat hang iti pada, hang dia kami nanya pada ini, nang isa saya ngau ku yalah hi ambah Doni na, jari na bos ku pada hari ini kasang. Ilu hanye na, kambenan. Jari, boleh aja, boleh aja. Jari, amun hanyu kakira at ini, hanyu sa karasa, jari hanyu nambalus niru, amun aku, aku nambalus niru. Ya, niru waktu makeke iri aku puang sanggup, jari mau niru ngaran ma kujuk-kujuk ni, di nambalus niri aku puang karasa. Jari, lo ini aku dulu ni. Terima kasih, salamat kariwe. Tuhan Yesus memberkati. Aku ngamalik ma. Pertama-tama, aku nantu minta ampun maaf ma akan seberapa pelaksanaan, kami boleh berkata rampat, itu, pertama, yang langsung, ari, mabis kan panibahan, hang kanda itu. Dulu, ka puang lawit, yang kula na. Pepet dan kami, si pepet kami. Sarung tabe atau permisi, tetap seberapa, tapi tak habis. Bulaku, dapat makuha. Nah, ka puang lawit bulaku, ibarat wangun posisi ku, nerai amun terutuk. Amun ngaran aku iti ambah Doni. Kakah Cuti, ma hang iti. Naan hasil ijazah, kamarahi, umuran 40. Ijazah, umuran. Telu upu, isa wawei umpu ini. Tapi, dari tahu, pernah tahu. Hanya umur 13 tahun, ya. Aku ini umur lah. Jadi, kan itu. Jadi, masih ada dasarnya, tuan bos. Hanya umur 13 tahun, aku ini kurang lebih. Nah, inun hubungan ku, tau ma paner diri aku pakai pariksa. Pinadukit, mohon maaf matatap, mumpung marawa sandiri, puang patut na kananan, kua ku harus. Jari, papire waktu sa tapalita, naan hi ambah Patri hawi ma lewu, ya, ni, abat anu, inun kabar, kabar na kabar patut dan kabar na kabar maeh. Aku kabar tarawah, kita habis na tarawah. Ha, ini memang kami ma kampung ya. Dia inun, di ambah ini sakit dan jari hanye orang sakit nyati, bulu hanye pakaiyuh abat nau nengau sebagai pelaksanaan kami. Balalu sa karueh iri, ni jagau kami ri te berubah iri, hingga harus biar kala'awe lain ngairu aku ampe pire pisu ari buat mamang nono. Jari hanye hati ni iru dasar bujur-bujur puang-puang alang-alang lagi. Nah iru sa nomor 2 hi Eras Rasio. Nah bulu sa katelu hi tangan tu, nah iru. Jadi ti sa nomor 2. Nah Ine Aang, sa nomor 3 hi Raya atau Ine Sela. Nah, awe sa ulun. Hanye, aku pesa kole ngangkat tangan, uyuh kami haut betul pesa na malambai pa kole, bare sa muneng. Muneng mimiti bek, ya, papungawa. Nah, balalu, hanye porerai, hanye baya pasangan ni, nan, proker lah. Nan, here aku anak ni Nendru, urang ba. Nah, balalu sa berikut ni, kami pada prinsip ni, nampe ma pihak naun lewu, pelagaran paniti bahwa barang iti rineen, ati ni ti bujur-bujur buat kami dan iri iye nasarah ati ni here hawi hang iti mitah perwakilan, bu ati kami hawi anrau iti menyatakan barang ina adalah sah milik kami katuluh, balalu kami rueh isa pengisa dan katuluh keluarga hante kami menyatakan barang ina dan kami mendukung barang iti harus natampalus. Udah iti, puang aku tau pada sa barang-barang tampalus, amun sa puang kasaheng here kawe. Nah, iru. Are. Jadi iti, ya, balalu kami mulek hampe naun, bulu kala'awe sa kunu naun andri barang ini, dami yau naun sukup andri ini. Ya, ya, ya. Keuntungan bandar iru, keuntungan bandar iru. Makanya. Ya, ya. Nah, jadi amun naan ati ni kelanjutan iti, ini, balalu kami nganrengei kala'awe kunu ati informasi ta natampe daya naun. Balalu selama diti hang wuang jalur rel ni, diti inun pun natama, inun pun yau naun, selama kami sanggup, kami tetap memenuhi, kami tetap nampalus, kami tetap ratu inun ngaran ni yang sukup katuluh iri, yang penting jaka kami ru puang uyuh ni mudi. Iya, iya. Puang ule kami mudi ru palus puang meriah, dia pulik ni. Ni, itu aja. Jadi kami nyarah hampe naun, neu kala'awe kunungan kelanjutan barang itu. Terima kasih. Ya, ya. Tata, amah. Sa ake kuru. Bunga po, ku ma yati, hindi kiru. Katuluh here, bunga po. Sika krupu, ati muras na kubura hilo, badi me here ha. Hingka panaanak, panadarangan, pananantu, ati ni panaanak. Bu aku tungal hawi ma iti. Jadi kira-kira untuk urang pamea, 50 persen dah sasuah kali nu aku biar nantu ku kataru hang mat cepat kataru sekecapuh. Ati ini. Tapi dagana iru puang hala apabila aku memperkenal diri badahulu. Aku ti amun ngaran, tau sampat telu ngaran. Balalu, pakai melanjut sasurahan berikut ni. Nampe sasurahan nati sa naan diri, jaka aku haut hingka hanien karasa, boleh jadi aku tau. Walaupun aku naan karasa hujung-hujung ni nana agak butit paham. Tapi puang kuai takut hala sa ngai ku. Jadi ina ku bakuai katika sakairu, aku nyarah ma here sa haut karasa surah hingka awal hanien. Tika sa iru, terima kasih, selamat kariwe. Haut ngumpul ka dol nama, hingka ngakali kayu ranu, hampe ngulah kawan laladak, hampe itu ini dan lain sebagainya, daya menyetujui atas barang naun diri. Maka ada sebab iru, arti ni mahi tambahan barang ini pun, kami dari be dan cakap tetap padu. Bu eau hakairu, alhamdulillah, amun naan tambahan ni. Kami tetap bagi malah bersyukur. Dan iru lasa natantara kami. Kira-kira kairu. Nah, jadi kira-kira ati amun kairu bangun surah ni, ati ni amun naan tambahan ni, ha, iru memang natantara daya kami. Mani naan aru maeh ya ini. Cek. Ya. Terima kasih. Balalu mitah sarah beli mama keluarga hante sa haut arti ni nampenu panatau nu hang muka lewu nu ru anrau iti. Bulu kami nampe ucapan terima kasih. De haut nguka lewu rean nu uneng kami mamai menginap. Katuluh kami sa hawi iti. Ati resmi kami laku terima kasih. Ati ni ma kami ngami ma badan pengawas kami iti sa bapaner ni. Kingking-kingking ngeren. Ya, syukur anak ati barang seberapa naan iti kami terima. Ati palat kami ni dengan. Kude di atas kairu. Yau here amun naan kasih semaras naun. Ya, ha. Eau, kena unem tampliang. Ya, ha iti nyele ulun na tu, puang tau sa takam lah tu. Bulu de naan, eau ulun, aku kaeau nen. Dasar uyur takam huan hampe. Ya, itu muk sibur huan hungke. Bulu naan isi here. Ida, jaka eau here, amun eau ulun sadi, kawan uei jatuh galung, kawan tilang ribu kampar. Ya, ya. Bulu aru, barang ni. Bu kami rekenan iti. Rekenan ni nyurung jukung papan timbau, naik banyu angkat pasang. Bu ati barang seberapa sa naan-naan ni. Pak, kami aru. Puang he. Silakan, bulu takam hang ati barang takam bulu suruh ni iri. Anak ni iri, anak mapenah iri. Anak mapenah. Dia enak isa-isa. Enak isa-isa. Barang naik banyu angkat pasang. Nyurung jukung papan timbau. Kami sa basa beruak nane. Kami, ala ya pakarasa, ya patatingkis. Main kuntau, tauni mairu, tuni, jol, nah. Ya, nyala usuk, ele. Tapi irulah seni dan adat takam sa daya daya. Paner pangasungu, paner pangataru, bulu tutup. Nah, jadi iri bulu takam nyarah, puang ku karasa, mahi takam nyarah iri, dan sebagainya, kelabe, ya, here ngatur ni, dan sebagainya, ati kami nyarah ma purus wali pamatang asbah ke pihak wawei. Terima kasih. Ma here pangurus umat atau paket tau uma, may uma nyatat atau nulis. Sebagai kami bangun berarti dan masalah itu. Jadi waktu dan kesempatan kami menyerahkan ma here pangurus umat. Terima kasih. Ine ama Eras. Buka abe sahek naun iri inun siri na catat, inun siri puang. Dami iri puang na catat, ha. Kahie. Hi, dami iri na catat na, bangun ni lagi. Itung haut na catat. Itu tasarah ma naun. Kami puang, puang kia ma naun harus na catat. Daya takam bakas palus. Tapi sa puang na catat langsung ma hukum adat die hanye anu ni boleh. Ya, yo ele. Hanya dagana inun aku antu teuk lah. Bila naun laku catat, laku inun wa naun ru, naun kadu welat nahan ruai kali bayar administrasi die pun. Amun naun langsung ma here adat die kami ekat menyaksikan narime ina. Bu mahi nan babayaran ni kisah sampean rueh, telu, ekat hingka naun nan babayaran ni. Puang ncaku dangan tu nan mai badui, puang. Ya. Rama sa bau, rama sa budak. Mudahan sa tau nambah manyati. Iri kena ni nambah keluarga. Jadi kante iru atini amun haut takam nina atini haut terkena pakat puntal payu pada atini ya ratu na telak ngasukan labi ya batuk ngati mira putut ina aku puang hala atini. Naan tuntutan here ru die. Jadi tuntutan iru pepek lain atini pangulu sa tau atini. Nika mutus atini ningkah atini ru. Aku ekat manyarah ma hanye. Pahe, aku pada atini mutus iru. Aku sekedar pangapal here. Terima kasih. Kesempatan here ketua umat maupun jajaran ni untuk serah terima dulu barang ina. Secara inun iru ratu ni ai. Secara simbolis ai. Biar ekat isa barang ni maka uleh sampe ma katuluh. Ni sunah isa andri barang cawang lumah iru. Serah terima laku na inri hingka ahli waris upu maupun ahli waris sa wawei. Tukang kamera lah, dipit kairu. Igu, igu, ruma yaru, igu ruma yaru. Kairu. Ini, ya. Hanye ya haut lah, ya haut. Hidung merah, ya, hidung merah. Angkat. Ya, haut, haut. Haut pala singkap kawan barang ini. Tati hi anan kemajuan haut tertulis. Jari ekat membaca iru sakuhe. Kai ma muli lah ma luar batang tungan. Pare, aku. Iya. Ayo pamalu mo na kameron. Aku. Baik. Kamulai kami ngantuh. Salamat kamalem ma takam katuluh. Salam sejahtera ma katuluh. Ati ini kami ngantuh terima kasih ma naun tumpuk pulaksanai katuluh sekalian sa tatap satia kami kadilaw tanak kisah kami. Aku kami menyapa dulu pulaksanai kuat ini sa harung na sia sana. Kaya bangun pulaksanai na ansu na tanaga ngangkat tangan cerita kaya ito. Tayo ni ma ritus. Arawa kan tas kawaru si Pen. Ya. Anu ya? Tarik ko budit. Ya. Silakan maharung lagi. Ya. Iya, iya. Iya, ita rawe ni kananga. Inyampuran rawe ni katila. Permisi kami tekan umum rama. Kami wadian nurai tanya. Terima kasih, keluarga besar kedua belah pihak sa haut mengundang kami sama Ayu Pintaran Tamiang Layang. Ada lagi kami tampil ina, rapa mea aneh? Ya, rapa mea na mayoritas Maanyan si ka aneh. Baik, sepakat tau bahasa Maanyan. Nah, Maanyan, nah. Ya, aku basa Maanyan, jadi mohon izin. Daya amun aku ngitung pengalaman kami, kurang lebih tahun yang lalu, kami rata-rata tampil tau neng ulun. Ya, bahasa Maanyan pang susuk. Ya, minggu yari kami wau budas mudi teka aru Gunung Mas. Ya, jadi naundang ma Gunung Mas, iru ngaran daerahni Kampuri. Jadi dami hampe kami tampil mudi teka Tabak, palus barangkat ma Gunung Mas, hampe jam 5 subuh. Ya, dami hampe jam 5 subuh, bulu kami tadi ini cuma pas pelabuhan. Wah, aku nelpon ma keluargani, eauku, hampe kami na. Ere, ere, eauni, bapa, ere masih setengah jam lagi nyubarang ba feri. Nah, kunu ku rami sa feri, nyarah kami. Itungku kabaya na rata-rata uras pang suah ba kapal. Ha, kareh ngaranni ba kapal. Ha, nanu kabaya kapal marapat ma dermaga, usukan kareh ba kapal. Apa iwan kapal? Ini masing kapal ni sambal, ha, sukat kareh. Ikan sambalni, ulun kareh pa ulun. Ari, anu kabaya aku ada, nu. Kaya anu kareh tama. Tauni pang susuk basa anu. Ya, daya hang yaru ulun basa Ngaju. Ya, ya, ulun kareh kapalan kuman helu, kuman helu, aku pakataru, iku himakuan ate lu, ulun helu iku. Ya. Tapi andrau iti amun ngaranni takam sameh Maanyan, aku baraku komunikasi lancar. Ya, jadi lalu kami hang yaru, lalu pelaksanaan, aku bagi sakudit lah. Iru naan pengalaman spesial lalu kami hang yaru. Ya, iru ni pengalaman. Amun daerah here Kapuas iru, daerah here Gunung Mas iru, amun bejebung jueu iru. Jadi acarani kamalem-malem. Jadi nanu kanya aku bapaner, pena ulun kita pena nu, situ sakali tutu lah nu. Tanan ulun kami na, nempat ulun galis neru. Wah, aku nanti inun ulah. Ya. Lalu tuntiku ma ampun kami, inun ulah, eauku, sing ulun galis nempat? Bu naan sa pakai iwara, eauni, pa haya, nu naan kabaya ngunu mitu, kini. Salah, sing ekai ngunu mitu. Bu tuntiku inun sabab, eauku, hayu takam nantau ma yaru, bu tulak kami nantau na. Dami ninung ma yaru, bujur nanu naan kawan iya sakulah SMP. Iru nanu hangit laku widi sapeda motor andri amahni, ari amahni pahakun, iti ngancam ngunu mitu. Mamai ma lawi kayu, are. Hingalanu rami ulun mambujuk nampan hanye minau, pahakun budas minau. Eau amahni, amun hanyu pahakun, kami nerau kawan pandita, biar hakun mambujuk. Bu naherau kawan pandita nanu. Dami naherau pandita nanu, pandita andri kawan majelis mambujuk nanu, tatap pahakun minau iya yiru. Aka ari amahni nimu sa iti. Ata manek anu ati iru naan pastor mitah. Dami pastor mitah, aku ekai rehe, awat, pastor, eh. Gere hanyu kaiyuh mambujuk iya iti. Ya, pastor, aku nansuba. Dami hanye nantau ma lawi kayu, iya. Dami samatan kalus matei dami sidi lawu ini. Bu pastor ru barusaha mambujuk nanu. Dami nabujuk ru tatap pahakun minau. Eau pastor, amun pang hakun budas minau, aku ekat katau doa penyerahan. Ya, ya, ya. Bapa, katangan ri nu. Ayan eh. Jadi nanu tulung kami, pastor, badoa nanu. Dami pastor badoa nu, rita kami Katolik kan eh. Wah, hanye ngulah tanda salib dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Dami hanye badoa ma ulun ru tanda salib pada, bu dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus ya. Bu hanye badoa nadap iya hang amau lawi kayu ru, eauni, iti. Dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Puang hampe 5 menit, bulu iya kapalus minau mainai. Ha, ulun arai, kemudian samatan kuasa doa, Tuhan na luar biasa. Dami pastor badoa, wah, aku penasaran, lalu tuntiku ma iya yiru. Inun ulah, eauku, sing hanyu dami pastor sa mambujuk guna doa palus minau? Eau iya ru, aku pakarasa, eauni, pastor ngeau kalina ru hingka, dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Kaya iya ru Protestan, ina eauni nanu, eau pastor kakau kayu ina teweng budas. Iru, iru lalu. Daya pakataru kude. Itung pastor ini kapek kami dalam nama Bapa, Putra, Roh Kudus, dari Protestan. Pakataru. Ari, ina eauni hau kude kapek kayu ina, teweng budas kumani. Ina eauni, waris sa minau budas aku mengkeru ina. Iya, waris sa minau. Amun sabagian na jama pusuk. Amun pumirang pusuk-pusuk. Jadi artinya pepatah mengatakan, tak kenal maka tak sayang. Tak sayang maka tak cinta, tak cinta maka tak nikah, tak nikah maka tak jodoh. Lalu kok saya kata undangan here malem iti, ari kundangan uang. Here na selain here na berstatus masih lajang, masih bujang, selain kurang menghormati, melestarikan budaya, kami na mengundang suku Bapak Ibu. Sabang sampai Merauke. Penting anakku na sa formalin, are. Lalu eau anakni, daya epat andrau na pasar, pang malu ule suntikni, Pa, ini. Eauku, mungkeru, tarai badoa dulu aneh. Dami aku dinung Mantri Edo ina nanu nyuntikni pertama formalin ru pang malu. Suntikni lagi nanu, hang tuai matuei kawan pang malu. Dami sadang suntikni iti mau runtung re, garak bangkai ru nanu. Nelang sa palus amuan. Ha, nanu ulun here katumpukan galis nempat, antik ru nanu. Ampun aku gin nempat. Ya, jaka naun kataru, nya sepeda motor tahun 1990 ru jalan 100 nempatku. Ya, dami aku dinung satu-satuni ulun puang nempat malem iru adalah Mantri Edo ina ulunni. Ya, eauku, amun ulun sadi, ulun mahi katakutan pasti naan amalan eh. Naan pakaian. Bu tuntiku ma hanye, inun amalannu na sing hanyu na mahi katakutan? Mahi katau, mahi katawen, eauni, aku na mahi amalan. Eauku, pang mungkin, kakahku sadi nanu raja maeh ulun, eauku. Naan die naan amalan. Eauku, awat hanyu babagi ma aku. Eauni, mahi amalan aku na. Hai, eauku, amun sa mahi amalan, wuah inun hanyu pang nempat, eauku, ulun galis nempat? Sakalini jawabanni, eauni, pang tau nempat aku, Tata, eauni. Formalinni puang nabayar. Pulau ni. Amun mahi bujang malu, pamalu. Hiyai. Arti ni Bapak Ibu, arti ni iru aku memperkenalkan diri ku dulu. Aku ina bangaran hi Eldo tingkat tumpuk Murutuwu erang kakau, hiyai. Aku ina sebagai tenaga kesehatan mara naun karasa, aku na ulun paling tatau Murutuwu. Hiyai. Ie karasa pada naan ina bujang hamen andri aku. Nih aku. Ya kira-kira. Ya, bu amun naan hamen andri aku mara naun karasa, apa usaha sagai andri aku na. Hiyai. Hang balakang ku iru telu sarang walet. Hiyai, iru balu neh, amun kami ikat kana iwek. Duare. Ere, hanyu na aku patu si kawe, hanyu na ada hanyu ga aru te badara telang siuk ya lu. Hanyu na ga ngulah surat sakit ba hape aku. Ana wara lain ni aku purai pusu-pusu na lah, metanu. Mun puang lagi pusu, tau puang cari duit. Ya, silakan ngeri dulu duare. Iya, gagah. Siap. Hanyu na rasa aku kawiyat ni security pada. Ayo, iya, aneh. Iya. Kalawe na nam ni duare? Naan sekira-kira nyut-nyut, sika ne wang kada na. Kawe. Masa deg-degan. Oh lah. Amun kaya harus dulu sabar lah. Iya, santai ai. Aku neh pas wakai nama ngiri lagi. Pamahate itu neh diri. Iya, ate iru lah ina bos rerai. Rerai, aku rerai amun kaya. Aku handiak dulu lah. Aneh dulu. Aku iwara, mara naun karasa, yalai aku na ulun pangita tau hang tu yaru. Aku ina journey, ate diru bagaji, gawian ku da tenaga kesehatan, bagaji 3 juta enam, Bapak-bapak Ibu-ibu, hiyai. Untuk detail ni iru, iru 3 wulan. Iya, iya. Maka nelang-nelang manyanggar, nelang-nelang ngentik kita nganeru. Iya, iya. Upalus na lah. Ya. Tulak aku hampe dayu, pampalusan ku ngalap piaket. Mudai aku ina patau payu, haut murit nelang agi ken. Kaya na bibit-bibit sasak kapada. Ya. Jadi, Bapak Ibu, sanggar kami na Sanggar Nusantara. Arti ni iru puang ekat anak ulun Maanyan, naan anak ulun Batak, hang sanggar kami ra anak ulun Jawa, katuluh agama uras naan, naan agama Kristen, agama Islam, ina satu-satu ni kami masih negei agama sadi, Bapak Ibu. Amun naan kataru Ineh Nina, Ineh Yuyun, iru wadian dadas teka Dorong, amun naan kataru, ina anak Ineh Yuyun, asli masih ulun negei agama sadi. Ya, hanyu na puang suah ni ba gereja, nanu. Ya, akawe. Ya, ni ba gereja. Ya, tahun hukum. Aji ni ba pagar gitu, tahun hukum bagi si ni ba gereja. Ya, nanu suah hai sadi nanu. Aku tare baungkup. Daya aku tati na ulun agama Kahari. Putit. Magin haut ijame, haut mahadin. Aku ngananya ware tari na baungkup. Jadi nanu suah ku baungkup. Aku tare sambayang. Batuntut ku hanye sambayang ma gereja nanu. Dami sambayang pertama masuk gereja, pendeta, "Mari kita memuji nama Tuhan dari Kidung Jemaat nomor sekian-sekian sebanyak rueh ka ayat." Singa palu mudi hanye ma lewu nelang niya. Hai inun ngulah, eku, singa hanyu nungiak mudi ma lewu? Ni aku puang sanggup baungkup. Da inun ni ku puang sanggup. Pendeta nuntut manyanyi rueh ka ayat. Ini warai sa mamantat. Ini. Ina ulun ni nanu. Ya, ina ngaran ni hi Rapun. Iya, baik. Inun ngulah bana iti? Hiyai. Puang ni bang ni impus iti. Hiyai. Arti ni iru salamat kamalem. Hiyai, status ku iti bujang, hiyai, amun mudi ma lewu badarangan. Aku hang iti ngantara bini anum. Hiyai. Ku kawe iru isten. Hiyai. Wangun dawari. Hiyai, narangan hanyu na. Hiyai, remote eleh hanyu. Ya. Cek, inun ngulah ka. Ya. Pala, ku pakarasa inun apa na ya? Iya, iya. Barakat udi kuman neh. Iya, iya. Nguta gado-gado iru neh. Nah, warna apa ya iru neh? Anak kapiak ka matu ka bau, kapiak ka sa matu kopi. Ini aku wale na bau kakatu sarnu kopi. Inun ngulah ni kang marani ba. Ya, aku bantu. Selamat malam, Bapak, Ibu. Ya, kami na kebanyakan mais sadi. Iya, iya. Daya kami nak dulu bujang. Iya, daya ute tunarangan warisan. Uta lama-lama nahi. Itu saya kamu dari kamu. Ya, rasa di padinan narangan. Aku palus ai masasarat. Iya. Iya, hanye narama. Yari. Iya. Aku rami sa rami, kita katakan, ya rami ini dulu ini kita tuh kalau dari kira aku. Aku lah pasangan lah ada berdoa. Ya, Tuhan sibuk di ba anu ya, di ba Amerika, kayak anu, perang ketiga. Ya, hanye di nunggu kanre. Kaya nang hinupo kanre na andal ini naan paspor. Isa ikuti kira-kira. Katuk dulu. Ya, dengan hormat berdiri hanyu naun. Ya, ada sana apa nih? Abang. Telah maju bukit, Bang. Ya. Dulu Bang TNI maju, hanye. Tengah nuraga si baik mati lagi. Ini macam lokasi aku mati. Hanye, babak ini. Aku ngeau. Kiti, kiti, abang jawab. Asi. Begitu, Bang, sampai ke bawah. Ari. Pegang ari. Eau ni. Kuno ni wakatay ni Abiyaw, perkara. Siap, sa kira. Siap, ya, ini lang, dinung kalau kasiano, ya, kalau kasiano, waktu itu bawa, ya. Ya, siap. Kiti, kiti, abang jawab. Aneh buang, aneh palus buang, aneh. Tamam, tamam, lebih keren. Ya, iru namal anyu wangkan re arti di malem ina. Cek, cek. Ya, kemudian dari pertama haut, Tuhan iru menciptakan laki-laki dan perempuan. Bujur, Bang. Kakiraku pas wasa Alatalla ngulah sa bangking. Ya, jadi segala sesuatu iru naan sebab ni, wa inun sa hanyu hampe terjadi kitu jadi bangking. Nah, awak udah bakisah. Inun sebab ni hanyu jadi bangking? Iya, tes. Iya, jadi suara bakisah ya, asal usul aku jadi bangking, aku kai ngunu menyapa dulu. Hiai. Para penonton, ibu-ibu, bapak-bapak, semuanya. Kalaawe habar naun malem ina? Hiai. Abang, RCTI oke dulu, Bang. Iya, mantap. Izin bakisah sebentar, Bang. Oke, hiai. Aku lanjut ai bakisah. Hiai. Yari, ya. Tamiang, hiai. Amahku pada here Tamiang, hiai. Bulu panalu lah here rueh. Palus pacaran. Hiai. Udi pacaran, hiai. Palus mihawuntung aku. Hala. Hiai. Itarangan dahulu wau mihawuntung. Hiai. Inehku sadi mihawuntung aku suei andrau. Hala, hiai. 9 wulan 10 andrau. Hiai. Bulu teng, hiai, jami sawe ibe, inehku kai ngunu melahirkan aku. Hiai, bulu irarereu amahku mentu malem ang, mentu malem ang, hiai nantara bidan, sampe bidan ha lewu kan ina ya. Eau inehku, eau ni kaina. Oh, ineh ni, eau ni. Amah ni, eau ni, hiai. Upu sa wawei, eau ni. Da inun sa hanang ni, eau ni, katuluh ai keluar. Bulu karueh lagi ni, eau kalina. Hanye, hiai, upu sa wawei. Kakune hanye upu sa wawei, upu sa wawei, upu sa wawei. Pas keluar ni bangking. Hiai, alias produk gagal. Hiai, jadi pesenku naun amun ngidam ada ngidam ramunia, bangsirah. Takut bangsir dia. Iya, abang. Iya, kisahku sudah selesai, Bang. Waktunya aku berkenalan dengan abang. Iya. Pandang pertama lihat abang langsung suka. Tapi abang tidak suka sama yang bangking. Iya, kakiraku, Bang, pang malu leh aku maharung ite hanyu erang itu sana tuntiku. Oke? Abang. Hiai, ada hanyu gugup pang be aku, ini pang nyangka mau suntik rabies. Jadi puang nyangka, hiai. Hiai, jadi kayu nak, Bang, aku kai ngunu nunti ma hanyu kalaawe sa ciri-ciri pengantin wawei nak talak kami malem ina. Bisa jelas, sa takut kabar ni dia bisa bangking. Ini mais, ulo. Iya, amun hanyu mais bang, aku nak kan gemoy, jari lain aneh bang. Lain. Ya, jari kakira bang mau ini hanyu sama ini aku. Ya, kakira naun kami rueh na susuk sapua. Susuk sapua. Ya, bang tarueh pang susuk dia same-same naan iru. Jari pang susuk. Hiya, jari hang ina malem ina aku pang ekstra erai. Ya, an tataku hang ina. Ayo tata kuman. Ya, kenalan. Cek, cek. Halo, cek. Halo, ini. Jadi, aku hamen perkenalan dulu andri naun harap pamaya ina, ya daya ulun tak kenal maka tak sayang ya. Amun hanyu naan bangaran hiti lah, dia lato-lato, jadi ngaran guna lah Hiwanto. Wanto ru naan kepanjangan. Waria, berotot, dan belato-lato. Iya, ya sekena ketulang kata-kata lato-lato. Amun yang kadinung make up na kelawe, segah sebang. Segah, berarti na Allah. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Eras. Dari rambut sampai ujung kaki, semua itu hanyalah milikmu. Duit. Menyala susuku. Ayo lu ni, calon pengantin seantara nu, mais, mahila, bawulu. Aku. Ninung andri kayu. Hilaku, awuluku. Hei, sepulang. Lain. Bagi mit dengan tarak makanya lah. Iya, sabar dulu. Tapi aku puang hakun tarak, bila hanyu puang hakun passwordku. Sehingga kami naan password, aku juga naan password. Awat andri Rakitos. Tetep. Bulu buruk musim pek. Aku ni tahu bulu buruk iri biar main. Cuma bulu buruk iri tak labo. Inano, tapi bulu buruk iri labo dulu. Aku. Jadi kaina, Eras lah. Aku ngami contoh gitu lah. Amun aku neau abang, hanyu harus jawab, ah, mantap. Rengei, rengei lah. Anu pusa amangan kairu. Daya iru sebagian dari olahraga pinggang. Pakai persiapan malam pertama. Bila malam pertama, hanyu haut kaku dia ku yang maharung tanpa olahraga, anaknu dia bangking. Jadi harus hakun lah. Pokoknya harus maile kayak. Iya. Anggap iru gaya helikopter. Iya. Aku. Siap, Pak? Siap. Oke. Abang. Mantap. Halo? Halo? Iya. Amun kuneang abang, hanyu harus jawab, ah, mantap. Siap? Oke. Satu, dua, tiga. Abang. Harap, harap. Aku ini tahu rami daun enak, aku. Ada ya, aku tahu putak enak. Oh, kami akan duit 50. Jack, lagi duit enak. Kami tak kena sugi. Tak kena sugi yang tuh. Dadas upu ina sampai ma mancanegara. Jadi patut berbangga. Here ruweh ina pada haut suah undang ma negara Jepang, Bapak Ibu. Lalu kami hang negara Jepang na'ami gelar kehormatan. Amun wadian bawu iru ngarani Raiko, dami wadian bawu iru ngarani Masako, amun here ruweh iru ngarani Miyako. Jadi artini pesenku awak na pariksa, takut wuah bohong jadi telur mata sapi. Ya. Maeh, arti niru amun takam karengei teka panen gabungan tarung sarita unien, kakiraku puang sa sampe kamen kata wehen, mungkin kiru si tutupi ungkia, situ kayu, kilo lane niru tapi, luan maka arti kami na herau malem iti. Daya haut sukup herau na pakai uyu agung, wanu kami pakai ganing. Daya anak nanyu isa, samula haut tau tanya hanye iba paturukan kita kaya. Urang ani, hanye muli ngampangiring, ngatu pahuli pada ngapungatai. Enah tangan ama-ama, pamalus, kami wulu ka naku. Ni para naun na ikut, ni ami pakakasa ni kai Rocky. Hanye, ina makina, makasih matete, main nakati lamungku neh, harugi. Para kami. Oke. Ya, siap lagi, Montero. Jadi aku memperkenalkan dulu satu persatu, mulai kuman deder pertama unien, maju Mepi. Hanye, amun sa siti Bapak Ibu, ina status masih bujang. Ina nelang sarjana, wau na wisuda, yang ngarasa naun berminat ngalap jadi nantu, jadi darangan, ina status masih bujang, ina ngarani hi Mery, Bapak Ibu. Amun naan panalu awe-awe, herau leh Mery, Mery. Antara ngaran Facebook ni. Iru ngaran Facebook ni iru Meriang Aku Tanpamu. Ya, status masih bujang, mundur dulu. Udi iru karueh maju sampai ujung. Maju. Nah, amun sa siti, Bapak Ibu, aku ipesen ma naun ada ngalap jadi darangan ataupun jadi nantu, daya ina ngarani hi Mala, Bapak Ibu. Ya, iru ngaran pendek, amun ngaran panjang ina Malapetaka. Ya, hak kami Malapetaka, ina haut darangan. Ya, anakni naan. Tapi sa ngalap jadi darangan, ang ngalap darangan ulun iru malapetaka. Ya, mundur dulu hanyu pangpayung na ini. Ya. Nah, sa halus butit nama sa siti. Sa siti. Nah, iti nama biar anak mais kayak pendek. Na wara sa ngaran panjangnu. Na wara, ngaran pendekni Ina, ngaran panjangni innalillahi wa inna. Ya, mundur dulu nu. Ya, ya. Ya lagi, Wan. Ya, sa siti lagi, maju ma ru. Nah, amun sa siti pada Bapak Ibu aku ipesen ada naun ngalap jadi darangan atau jadi nantu. Ya, ina matuehku. Matuehku, naun ngalap daranganku. Ya, itu gantung diri, mundur sayang. Ya. Nah, amun pangerau sayang, tanpa kami. Ya, nah iti lagi isa paling halus, nah iti kena aku maju. Nah, iti ang anu melestarikan budaya, ang anu pausaha iru pada sika. Ngara erai. Ya, amun mamantat ku ngara erai, ubu barama, les kayuhan lo. Jadi, haut amahni, inehni, anakni, umak pada. Are nanu, dami mudi na erang belek, reah nanu. Ina ngarani Agatha Lois Marcia, umurni wau dime satengah taun. Ya, memang ina sampe weras manarangan. Kami huyu na ma pasar, midi bawang, midi gula batu. Ya, benar, benar. Ya. Balalu sa paling terakhir, Ices, maju. Nah, supaya naun ada bertanya-tanya, iti upu sa wawei, upu sa wawei, aku puang sa memeriksa, kakira aku. Ya, supaya takam pasti memastikan hanye status memang upu tulen, Bapak Ibu. Daya artini lalakon dalam berkesenian, amun daerah Jawa aru naan seniman terkenal ngarani Didik Nini Thowok. Iru haut matueh umur hanye 70 tahun, sampai matueh hanye tetap melakoni sebagai pemeran perempuan. Jadi, ina pada hanye melestarikan budaya, pun kita peranni sebagai seorang penari kelas wawei, tapi asli ina upu, ina ngarani hi Jito Meskuriani. Jito Meskuriani, orang kepanjangan Meskuriani lo. Meski murung tetap bersyukuri dayani. Ya, betul. Ya. Habis isa iru ni tetap ni, butit. Ya. Ina na tamam kami tu, lunatan kakasan na isi ni. Ya. Na isi, pabayaan kapuput. Aduh, butit. Ya. Ina duit. Oh, ya. Makai hamung keru, ya. Keru pakai nu midi-midi set. Kaya uni-uni, hanye pakai mudi, makai ma naan neh. Takut wuah culik ulun, kakiraku mahi ulun hamen culik hanyu na. Ya, paling tamam kabak model hanyu na, aru kebun binatang Ragunan. Jadi aman leh mudi, mahi kaweng ulun menculik hanyu na. Ya, malah penculik sa pei. Takut culik nu. Ya, ina ngarani hi Lady Kurniawan asli pada ulun, asli tulen upu. Ya, jadi puang sa ragu-ragu naun. Mundur dulu takam. Balalu takam lagi me, ukasi rumen. Kawan takam ini, betul. Nasalamam gumuwerwe, golakowe sa ayang luwing nilu anak burung duwe. Nakan latar unien iru, kami latar grafik. Ina ini kami grafik ni 3,5. Silakan hanye mangalap sesaat dulu. Balalu apa kami nanti ma hanyu hanye sa siti wurung jue sa utama nu. Dekat kana iri kamare pakai hingka inumon meluk ina tanung jari, apa hanye awakku iba. Eau ni lain. Kakiraku pada memang lain, daya aku nakatibung hanye lagi muda, malumangan ilau. Anu apa pinatong bata? Kakiraku masih mulai hati ini apa pasakulahan na ya. Ini kayak panti ajar dalam sakolah mungkin kurang. Balalu kakiraku puang sa minum makanya teka anu ibaratni. Balalu kami minum puti. Silakan hanye tabe ngucap salamat ku tabe. Terima kasih. Ayo kita selesai. Ini dulu lima menit. Pangulangan. Uleh aku pakarasa, sa isi ina. Amun takira aku kita baca sejumlah di sini. Ya, kemudian nu aru saya kena kuning-kuning. Ya, kemudian amun aku kami naik pangkat sudah bohong aku, ya masih kami ya. Kira-kira kelas pire sa hang sakula? Kelas 10, kelas pire sa iya? Kelas, oh, kelas sa SMA samula. Kelas 10. Ya, kami sadi kelas 3 SMP, kelas 3 SMA kairu artini. Jadi, kelas 10 ane. Nah, balalu, artinya aru, langkuah una aru. Nah, anu nang tau ba telu na? Amun kairu kelas 10 na, kelas 10 pada hanye na. Kapan may dia nu, tuan? Jadi, yang telu na, hanye kelas 10 ane, hanyu pada kelas 10 ane. Nah, amun kairu susuk, artinya hanyu berumur sa kami amplop ina. Buang malu, pada usaha perkenalan ane. Amun kami merayu, rayu, rayuan pulau kelapa. Cek one, cek one, aku nguta bakwan. Aku nyenter wawei. Terus wawei ne, wawei ina. What is your name? What? What? Chelsea. You kelas berapa? Nah, sama. Jangan-jangan jodoh. Sama siapa kamu ke sini tadi? Mana mama kamu? Ada ini. Mama! Susuk segera, Mama. Ale na lang, Ma, kembali na. Iyo, sa aku bapantun, bayar. Satu titik, dua koma. Kamu cantik, aku yang punya. Karasa sa hanyu kartun Upin dan Ipin? Sa awe sa hanyu paling katuju? Ari, aku dari Ipin, ai. Aku betul-betul cinta bayangannya. Halo, seh aku. Ini tadi duit, pakai beli boneka, ini aku. Maka terlalu, ini aku. Kami ini bang betul, betul. Gandeng dulu, abang. Gandeng, gandeng. Ada, ada, ada. Ya, palus aku lah. Iya, iya. Anak kemarin, Mak. Siapa lagi, Mak? Kami ini, oke? Ane, lalu ma hanyu kami Siti, inakan agak masih ane. Mahilang, lalu hagi posisi ane. Here tatak lain. Kelas pire sa hang sakula? Kelas SMP. Oh, sini tengah ku. Kelas SMP, berarti aku bosan tidur. Ku mutik kurumunya, palus na ku mutik kumelu, amun kami ini naan basa hala, kami hene laku maaf. Aku balalu kaitung ngea Pandeta Luster Purba, habar ni sa dinganu. Tapi ulahan dinganu malisip duit tau panalaen. Ya, itung ina kula sa ulun matueh. Ya, anu panalaen ulun matueh na ubat ku mampan, nasuntik ku magan. Kai katuluh jemaat sa 388, sama di tangan Yesus. Lalu, artinya mudah-mudahan panalaen kami tutup nila. Lalu ang pengen penerung balai dan sampai hati, lalu ngaluas nu hukum adat, wuang mudah sa kami nanti, hi nyarang ulun matueh. Balalu ari, kami ngai ma iri, kakira kapausalan ku ang pinuntihan, daya aku ninung pangintuhan hari ini, ang darang lumang kawai, kami tutup dalam wurung jue nari malumiti. Lalu, artinya amun kami ucapan salamat, tabe ma umpu kalau silakan. Lalu amun nari anu katuluh sa maeh, ati ucapan terima kasih. Ayu pikir pangulu itu tutur na, biasa na kadang kawakin wuang upuan ni. Amanang na. Wa ulang yan, pakai ngaburi. Ada sakit hati, naon baya, panamputuhut harum. Jangan ila kasih em, pakai bangun tilau kawan nira, ini kagiri em. Lagi baju ihau, kawan umum, ila kacahaya em. Puki lantang inyam, kawan umum, ila kakatuhen. Lagu ita itihik nanang, naon erang, ila umuhun parung, isahan sanete, teka dalam, ila leher dalam. Tumang kau di palawat, tumang kau iku kawan lalat, nege kami mangku piantahan, tunguru tuman si petelungan. Ya. Jadi, pulaksanai, amun napikir awan ulun mapinang ketersinggungan, aneh. Daya mula ikahiye sabagitu hanye kaluar langsung namungung hanyu. Tapi iru naan maksud dan tujuan, awan hanyu bersabar dulu pulaksanai lah. Aku masih siti dulu. Ya. Jadi, mungkin upu awan itu mungkin naan ketersinggungan. Daya mula ikahiye sabagitu hanye kaluar langsung namungung hanyu. Langsung namungung hanyu. Tapi iru naan maksud dan tujuanku. Inun maksud dan tujuanku? Aku hamen ngami kado istimewa ma takam rama, sabuah hamen, supaya takam sameh kadinung ina lah, pulaksanai, nadeh takam sameh berbahagia malem iti. Balalu die aku ngami 10 detik takam tau mamandang barang sesaat. Balalu aku die mau untuk menghitung mundur, 10, 9 dan seterusni. Pada hitungan 1, silakan hanyu mamalingkan wajah menghadap siang pujaan hati. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, tengah, 2 3/4, 2 setengah, 2 seperempat, tidak lagi. Takam ngerti kelemahan nilai dulu. Ya, 1, silakan palingkan wajah menghadap. Ari, nanu, kami lang kira barang nerot hi bakwa, palus nere iwe hanye kali ini. Nah, ingat, kaya nagurungan dinu aku. Karena iwe, kunu igok-gok, plus hotel ni iwe. Ya, jadi pulaksanai iti. Amun memang iti ulun ni sa nayakini nu neng menangkat, berikrar, jangan ragu-ragu, pulaksanai. Langkahkan kaki untuk mendekat kemari. Iya. Jadi aku tetap nunti dengan pertanyaan yang sama. Bujur. Pakai ini kau yang memberi dengan kamu jadi amun hanyu hawat neng barang ini. Bujur tuh. Bujur tuh yeni. Ude anu, Ahmad Dhani itu berkata cintaku bisa bertepuk sebelah tangan. Amun aku huan karengei pengakuan pada teka winei kene erai, aku puang tau harap, aku lagi permisi nunti dulu. Upu ina hanye, Bu, dan sa sana antei. Aku nunti pada ma hanyu, bujur sa upu yena ma hanyu dan calon pendamping hidupnu, sa akan manamani hanyu kaitati hampe kalalawah. Kaya uni bujur pada awan tiru pagamak udah pakai tenaga dalam. Ya. Arti tiru amun lawan wae kalau sa mengew hanye aku nang pakai makal. Amun cakap yang ulun mula di untuk rohot kamer ke tengah goreng. Ude nanu aku naan ngameen sebuah pertanyaan dulu ma hanyu pulaksanai. Arti ini pertanyaan na ma mempelai, calon mempelai perempuan. Jadi kayak ini, kita menguji sebuah kesetiaan. Coba hanyu nantau lampu amal. Iru lampu dulu yang dulu. Kulik main dulu, pamal. Ya. Sa awe dinungnu maraai lampu iru, ada inye maraai, ada di ulu, ada upu depan hanyu na. Aku ni maraai hanye, awe, kalau kasihan ya, batang pada kami hatam. Kanan tau. Tapi yeru lah pembuktian cinta yang luar biasa, aneh. Hanye mengakui, arti sebuah, arti pengakuan cinta yang luar biasa di tengah orang banyak. Balalu pertanyaan kedua kaiti. Hanye sa upu ni hadapan hanyu nagaha ni lanta malibore anak na rapameana. Inang alis non kupi gula na ini. Ari, nanu pulaksanai. Kalau sa buka rahasia karwe. Iya, hanyu gaha nangalis kupi gula ulo. Iru nanu sugesti ni puang kairu. Artini luar sampai terjadi malem ina, berarti iru menjadi rencana Tuhan, aneh. Daya inun sa haut menjadi rencana Tuhan tidak akan pernah gagal oleh manusia. Bujur hanyu puang hawi malibore anak ngenei kawan kupi gula, tapi tau terjadi malem ina, berarti hanyu haut hawi dengan modal cinta. Dengan modal cinta, makanya Tuhan mempersatukan. Amun kairu hayu, kami sama-sama ya, Bapak Ibu, ya. Nama kok, sama-sama ini para mangkok. Mudah jauh ini lagi para selain mu. Kamang sa ruku-ruku, ruku kamang ni kamang ni, sa tepok na yung bumong isang sa ingat ng bami. Kamang ni sa ruku-ruku, ruku kamang ni kalaya, sa tepok na yung bumong isang sa ingat ng banyar. Kurang di pinang inang kaya tayo na hindi ang narinig ikaw ng sumunod ka lawang hindi. Kurang di pinang na teo, ang narinig ikaw ng sumunod ka lawang hindi. Kurang di inang magpuno-uno, matumalan si kan, muli ng mga tagtaga, matumalan mo eh. Yung ikaw kuya-kuya, tapos para tapinangan, kuya, ang mga kurang di ang sa salungan. Ada yang kumukutar na dulu. Ya, aku nantau. Jadi, na isa, aku na ngami pesen ma naun rueh lah. Jadi, pesenku na minta sebuah pertanyaan, tapi ma mempelai perempuan. Ini jujur. Berarti amun suatu saat dalam anu rasa ewek, kedua harus paham yang inun. Tapi sugesti ini ada puang terang nilai negatif, mengandung sebuah pesan. Andrau ini hanyu arti menyatakan mengambil seorang perempuan menjadi pendamping hidupnu, artini hanyu puang lagi bertanggung jawab atas dirinu erai, tapi bertanggung jawab sepenuhni pada pasangannu. Kairu pada mempelai perempuan, hanye menyatakan siap mendampingi hanye, inun pun menjadi sukacita, suka duka naun harus dilalui secara bersama-sama. Inun menjadi keperluan, kebutuhan hanye harus tau mengerti dan menerima. Saling mengisi dan saling melengkapi, makna serta kami. Balalu anu jaka yang takamru, cuman die anu jaka siang paling lagi nang antuh, teganya ama. Ya bere amun anak here tau kaba imo inyo mong milu ne tau jari bere amin namuan kakau gunung pera. Balalu cukup pada kan tuan petutup jara kita tau. Hanya iru kakau kayu mai pilu kakau kayu semula haut mua anu. Balalu kakau akan kakau gunung perak. Balalu sesaat lagi takam akan sama-sama memprosesikan ina. Balalu kami laku rapat kesediaan ina amat teka kedua belah pihak, baik teka pihak upu maupun teka pihak wawei. Mungkin lagi naan kabau takam. Wa inun takam mali itihak kai tau ngamuan gunung perak. Daya amun sadi ulun tau ngamuan gunung perak ina daya naan tujuan, daya naan hajat. Balalu sampai tau ngapi di gunung perak. Balalu seiring perkembangan zaman gunung perak iru puang lagi ekat sekedar iru arti dengan sah atau membukit. Apakah ina naan tujuan naun secara khusus atau ina hanya merupakan bentuk ungkapan syukur ma Alatala bahwa anak-anak naun tau hampe tinggal welum. Kami persilakan. Nanti ina teka pihak awal sampai. Memang, memang kami lagi kami pasal kami kayo daya hajat kami, balalu sampai na wajah hajat kami. Nah, tambahan, kaya mahirap. Jadi, takam sampai ke ini. Prosesi gunung perak, kalau kami nyerah na busuk ni kakau gunung perak ina merupakan mata uang paling gede. Indonesia, tuina kami nyana, maka tarime kasih, kami ina untuk memimpin organ juga. Untuk grup paling berat kami persilakan. Ekraman menguti. Teken surat, teken surat, uang petu. Teken surat, teken surat, teken surat. Komputer, komputer, surat, kami petu. Ahli waris sudah pihak upu maupun pihak wawei. Aku ai kumpul na penahina. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Bebe, pas ina na haut happen. Ya. Satu, dua, tiga. Lelah happen. Ya, sip. Ang ina pertama, yiru uang administrasi, 100 engka pihak upu, 100 engka pihak wawei. Udi iru balasan mantir, 100 engka pihak upu, 100 engka pihak wawei. Balasan mantir. Udi iru nabayar khusus engka pihak upu, kabanaran, nilai 24 rupiah, 240.000. Udi iru ma panumpingan tukat, 50.000 ma pihak upu. Lanjung ume petan gantung, 50.000 ma pihak upu. Udi iru tipak pisis giling pinang, 10.000 ma pihak upu. Udi iru, tajau kusi tuak, haut nakuta, datakam ina mahi. Balalu, udi iru, sangku dite, sangku lungkung, sapak iwek, jamak weah, iru 80.000 ka pihak upu, 80.000 ka pihak wawei. Udi iru pangadiwei haut mahi. Usung. Pilangkahan kira ku mahi. Udi iru tutup uwan kain bahalai, daya naan ini lagi. Udi iru sapu hirang mahi. Surung gunting 50.000 engka upu. Ya, air. Yiru haut galis pembayar. Jumlah engka pihak upu nabayar 680. Engka pihak wawei 280. Jumlah katuluhni, entar kadut, 960.000. Yiru lah. Haut ini. Kalau ini tau nanti kamu empat, aku mau. Sarang pamea oleh nama Rasio Valentin bin Restonadi, jenis kelamin laki-laki, tempat tanggal lahir Tamiang Layang, 3 November tahun 1998, agama Kristen, alamat Tamiang Layang, Yang disebut yang disebut sebagai pihak pertama. Nama Turini Kristina binti Herli, jenis kelamin perempuan, tempat dan tanggal lahir Ramania, 28 Agustus 1998. Agama Katolik, alamat Desa Rampamea, yang disebut sebagai pihak kedua. Pasal 1, pihak pertama mengaku dan berjanji dengan tulus mengambil pihak kedua menjadi istri yang sah dan akan mengasihinya seumur hidup. Tindakan pihak pertama telah memperoleh persetujuan dari orang tua atau wali. Pasal 2, pihak kedua mengaku dan berjanji dengan tulus mengambil pihak pertama menjadi suami yang sah dan akan mengasihinya seumur hidup. Tindakan pihak kedua telah memperoleh persetujuan dari orang tua atau wali. Ahli waris pihak pertama telah memenuhi secara lengkap ketentuan-ketentuan pemenuhan hukum adat dan telah diterima secara lunas oleh pihak kedua dengan rincian sebagai berikut. Yang pertama, uang administrasi 100.000. Di pihak pertama 100.000, di pihak kedua 100.000, jumlah 200.000. Dua, keagungan mantir, di pihak pertama 100.000, di pihak kedua 100.000, jumlah 200.000. Tiga, kebenaran atau kejujuran 240.000, jumlah 240.000. Rumah panuntingan tukat 50.000 dari pihak pertama. Kelima, lanyung umai petan gantung 50.000 dari pihak pertama. Enam, tipak pisis giling pinang 10.000 dari pihak pertama. Tujuh, sangku dite sangku lungkung, sampak iwek jamak weah 80.000 dari pihak pertama, 80.000 dari pihak kedua, total 160.000. Tutup uban dua lembar kain bahalai dari pihak pertama. Surung gunting 50.000 dari pihak pertama. Jumlah yang dibayarkan dari pihak pertama 680.000, dari pihak kedua 280.000. Jumlah keseluruhan 960.000. Pasal 4, dalam hal pihak pertama membuat kesalahan hingga mengakibatkan perceraian, maka pihak pertama wajib membayar denda kepada pihak kedua sebesar 10 juta rupiah dan jujuran jika ada menjadi hak pihak kedua. Pasal 5, dalam hal pihak kedua membuat kesalahan hingga mengakibatkan perceraian, maka pihak kedua wajib membayar denda ke pihak pertama sebesar 10 juta rupiah. 6, apabila cerai hidup dan kedua belah pihak mempunyai anak dan harta perpantangan, keseluruhannya menjadi hak milik anak. Namun, jika tidak mempunyai anak, maka barang atau harta dibagi dua antara kedua belah pihak. Kedua, apabila cerai mati, kedua belah pihak mempunyai anak dan harta perpantangan jatuh kepada anak. Apabila tidak mempunyai anak, harta perpantangan setelah dikurangi biaya pengadilan, sisanya dibagi dua dan ahli waris berhak mengambil pembagian dari harta perpantangan tersebut. Ketiga, jika telah terjadi masalah di atas ketentuan dan kesepakatan Pasal 4 dan Pasal 6, kami kedua belah pihak sepakat diselesaikan secara adat atau dengan hukum yang berlaku. Demikian surat ini dibuat untuk menguatkan atau meneguhkan surat perjanjian ini. Pihak pertama dan pihak kedua, ahli waris dan saksi ahli waris menandatangani surat perjanjian ini serta diketahui oleh penghulu adat dan Kepala Desa Rampamea. Dibuat di Rampamea pada tanggal 3 bulan Juni 2026. Pihak pertama mempelai laki-laki, Rasio Valentin. Pihak kedua mempelai perempuan, Turaini Kristina. Ahli waris pihak pertama, Restu Nadi. Ahli waris pihak kedua, Herdi. Saksi pihak pertama, Herdi Kelvin. Saksi pihak kedua, Yanus. Mengetahui Kepala Desa Rampamea, Madianto, penghulu adat Rampamea, Warta. Maju, maju. Abot pangantin, abot. Ya. Anak molo ina. Anak molo. Ini tutup. Ada sama tutup. Ada sama tutup. Iya. Tege, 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 tege. Tege dulu. Pegang, pegang, pegang. Tahan. Ya. Ya. Salaman. Bersalaman andrau ini, nah. Bersalaman. Bersalaman, berpengajian. Bersalaman. Hanye pakai ini, makasih yo. Apabila iru naan menyinggung ma kumaan saya panerku, tau berlebihan, aku hanya mohon maaf. Entah here naun katuluh, entah pihak keluarga upu maupun entah pihak keluarga wawei, irulah batas tekad kemampuan. Jari aku ini ngantuh terima kasih. Dan hang ina, aku kembali lagi ma pembawa acara ni untuk acara selanjutnya. Waris, apakah ini menerima terus putut ti dulu? Taruh aja, tau sa terus malah. Iya. Sejuta sini. Sejuta ke tuh. Lihat bunga, Pak. Lihat bunga. Lihat. Tahan gitu dulu. Kayak gitu lihat-lihatan. Ada lampu ku ina. Nah, iya, pulau ni iti, iya nantuku. Nah, iya. Jadi iti memang aku sangat mendukung. Dan artini paham mu reh urusan sa anu na, de aku pada pulau ku naan rueh. Iru hang nyebeten naan isa, kamampuan naan isa, ayan pada. Iru kamampuan kami, tipo sa diharuskan sakian-sakian. Nah, jadi iru, jadi iti, buat, artini, arti jumlah putut. Artini, hingka here sa ampun anak. Nah, tujuan iti, kiraku, arti naun lebih paham teka aku, ina sebenarnya bakal here. Bakal here panganten. Nah, ini bakal here panganten. Artini, 60 pelung, kayo lagi sana lah kira-kira lah. Nah. Sa katelu, siap melupakan masa lalu. Kaepat siap, kadime siap, kaenem siap, kapitu siap. Lah, daya naun menyepakati. Mungkin yang di hari ya di lapangan bujang, tunan rueh maruk na ini. Pasti na ningau dekat friendly ini. Pajar mencari pada era naan pajar mencari. Wai inun pajar ini dari huang rencana Alatala. Naun rueh harus sepakat. Artini, isa kita belum, ini memang pilihan naun rueh. Ada perlu. Ya, ini memang pilihan naun rueh. Iru artini aku sebagai amah ia naun, mau mesen ma naun, dia yang di sagar karasa mun dan tamat tamian. Dia aku andri amah Eras, tawari kadueh. Jadi, artini, amun kayu, kuiso, sampai ni naun rueh, pero wala, mama. Pero wala ko, ini ya, wala ko, ya. Jadi, iru na pesenku, sarabasia. Siap melupakan masa lalu, siap tidak bangun merantau, siap bertanggung jawab terhadap Kuning, terhadap pemilu. Dahulu kami tahun erang ulan. Tolong bertanggung jawab kami, pemilu. Kita kira dulu pakai nama Lusina, nah saat ini pakai kape pada itu nah, ini. Bulu die aku narap hadir. Aku sebenarnya masih kelubang ke ini ya. Iya, aku masang kacamata. Iti Eras Riangi naan titipan papire, malah banyak. Weh, tuang ini. Nah, amun ada aku nilai hidup itu ini. Udi iti artini sebagai doa restu ma naun rueh. Napa naun tau kita melihat kita belum hari mai. Iru harapan. Tulah dari siap punen. Nah, aku amin. Nun iya mambasa, pire-pire artini isukung bantu sebagai hari minggu, kawan tutu mama nu, kawan pulaksanai, kawan bangga, sampai kesempatan ina, tau nabasa daya aku. Sa pertama, teka amah Maya, hang Panaraka aru, yang mamayani, naan 100.000 rupiah. Balalu die teka hi Ripka. Ina tawari sainraan, wade Eras, hi Ripka. Au rasa tarung nu ni. Anye. Iru na 100 rupiah, bulu naan 100 rupiah. 100.000. 100.000. Anye, anye, anye. Patanan ribu. Balalu die hi ineh Sela. Lagi marus. Tarung Angi gitu. Tarung ineh Sela. Sela panani, teka Lungkap. Hiraya, Irawan, 100.000 rupiah. Bulu die teka hi Aang, ari hi Epeo. Hi Aang na naan hang Lungkap ni. Ngawai ni, sakit ari aku ngala. Bulu hi Epeo na naan hang Nganjuk. Iru tawari senraan nu. Tawari senraan Eras, otomatis pada senraan nu. Jadi, titipan ni teka ini, kita yayak nu. Jumlah ni 200.000 rupiah. Balalu die teka amah Aang dan ineh Aang. Nah. 100.000 rupiah. Udi die teka amah Ana dan istri. Iru amah Ana, iru ina istri. Jumlah ni sa 100.000 rupiah. Bulu ini Amah Doni, Amah Doni. Hi Amah Doni sa papane renane. Ini pengetahuan nyangkut, ini dia kebetulan mobil sa tumpang daya here, mudi kada. Jadi, hi Amah Doni, hang sa Patalinan dito, awat kami. Hanye nampai ini ma pangantin here, jumlah ni 50.000 rupiah. Bulu die teka hi Ipo, panani. Ipo ru anak, Ipo ru anak Maratewe. Hanye bagawi ma Maratewe, Kecamatan Teweh Baru. Bulu Ipela pada Maratewe. Ilo uras lagi bujang. Huan antilau, mau tahu, tarawa. Ipo ru upu antilau wawei. Bulu Ipela wawei antilau upu. Mana? Udi die orang, itu dan 100.000 rupiah, balalu teka away. Titipan kami na teka hi anak. Ya, nah. Itu ilmu. Itu. Karena 100.000 rupiah. Jumlah ni sa, oke, 950 rupiah. Iti duit ni, puluh ampun, catatan. Terima kasih. Iru, kalau nanyampai daya aku, dia lagi. Balik lagi. Dia naik lagi. Terima kasih. Terima kasih dan selamat kembali kepada la ngarat ni utang bari, sebetulnya isa ora oho anak, jadi kami lakukan keluarga, harus tekan beri kami. Dainun, ialah yang dini hie iru itu, kabujurni ada sampai ialah aku. Jadi bayan, dia siap ila ke pengetahuan harus Siska. Sebagai pengapit taru hi Siska harus ada andi iru. Matei aku niru. Di andi niru, pada lagi here, lagi ya aku. Di Matara ya iru sadi. Jadi aku ti memang asli kalau berapa minyak ina, tetapi aku tau saya pulu-pulu taru tiba daerah Barti, kuliah iru, sadah muka ba rekenan niri belum sok sok baik sisa. Baru Matara. Panarangan hiar 29 taun niri berumah tangga. Bapak niru iri Tuhan tu pamimpin dapat, rekenan kami rasa, rekenan sa salanjutni. Bu pala ya ola turu iri, bu pasahni rekenan bu iri adan jempuh, tepuh bu bah adan jempuh. Iri. Bahannya dahulu saling tungun, saling batang. Iri. Jadi bu iru rekenanni hurato bu ia uke rekenanni rueh. Isa iru ni iru amun penerabat ulu ti itati bu amah Siska, ngaran ku ti Tejo. Bu amun amah hi amah Siska. Bu itati hau bu bauku. Bu hi Alomi. Bu here ri pada bu muneng aru iri ya nantuku andri anakku ri aru Karang Langit yaru. Iri isa aru Kapuas yaru. Iri ka Palangka yaru. Iya. Bu aku rekenanni taun 2011 yari daranganku bu nana. Dainun bu kunuku kaiti bu belok ngarerai, isa aku kabaya galis narangan. Bukala be kunu kaiti. Repot kabaya kami mekop-mekop maharama gawian ke panainun. Bu Bhimat sebab pacaran dulu ni. Ini dok kahaba ini taun 2021 ya. Ini. Iru. Kami sa kahaba sisi ru masyarakatni. Mulai kita. Jadi iru rekenanni sa anak rueh, darangan rueh aku ti. Rai, awe sa muneng tadi. Weh, tapi aku ti ha Matara iyu sa daranganku sabau ti here la tu here Bamak. Iya, rekenanni hari iru kapung 10, ba aku ti RT 4, kapung 10 Banua Lima. Iya. Jadi, umpama naun naan kia hebu rekenanni aru tiba daerah Matara, tunti ma amah Siska, nahi alo kataru. Bu karueh amun hang Bamak, amun anak pangulu Bamak niru nyiru darangan ku ti. Iru. Jadi iru. Nah, ya inun bu ya iru, bu kami rueh matu guru. Jadi selama hak reh taunni idarangan, hene suka duka dan sebagaini iru, langaratni kami hak yosok rumah tangga pak uru lai, sejarah dahulu. Iri, da takam ru iri penyesaya pentik. De aku epat taunni telu bulan manduda ru rekenanni iri. Iru, dasar hene tantangan dan rintangan ru iri. Dainun, dia pikirku hie ru, ngai katakam amun sengahin kami matei darangan ru pelo narangan ru, hinang. Tetapi penyesaya niru sa tamam tu. De ari ru, naan sa kamera darangan tu, kahwa-hwa puti, tu tulak kani mudi, do pipa matnya. Sedang mudi, ampir ru pelo tumbak. Kami tumbak iru, puti ku serangka iti, nana, tulak iti. Ini hari, kunuku. Nah, pikiranku nana. Kunuku nang simpot ini masalah cacat. Tetapi di atas kai ruru pangpurat juga kai no. Ya ku kai tok dia Tuhan ru ini. Dia hak na kami rueh na doa ke pendeta. Ini dia pendeta ru ini, baik suka maupun duka ini harus diterima. Kalau ada sa kata sukani na kami, dukani tu pangka narime. Ha, rekenanku damat, aku iri rekenanni la. Jadi sampai tadi kami tetap ya, iri bersatu. Jadi amun ialah naun rekenanni lagi kabaya, kairi riha. Bagaimana? Karena menjalani dia aku sadi ku iri memang kabaya sa narangan. Daranganku umur 16 taun, aku 17 taun. Jadi kami lagi kabaya, la, na pangipun taru, sa mo pangsabar, pangsadar, pangkayu. Jadi iti, aku ti, amun ialah bab, iti sa rekenanni, amun takam ita narepot tabi, takam kita sebah hene ongkosni. Da iti bubu paner, iti naan sa sinan latu, kiriman here ru, ineh ni iru bat aniku iru sa muneng ha Buntok. Kami ti ulun bahalu pulaksanai pada lengkap here re. Tapi amun aku jarang sa mudi ma yati, hai pat herai pulaksanaiku yati naan. Pakai jaga hi ambah iru bu, sekena yati sikakon ineh ambahku rama pada yati. Iri kon pulaksanaiku tabari bangaku la mantap yati aku pamanahen. Jadi amun ialah laturu ai ti naan rekenanni raga bukat kamurai itak. Ha uma be siro nen bu tulak ke biaro. Daratni leh biar ia ke ni laku. Oi. Jadi lato. Hau itu biaro. Selamat kamarem, ma tutu mama, tutu mama, ino jero, tabari banga, nini kakah, nini ambah. Aku memperkenalkan diri, aku ina ngaranni Siti. Aku ti anak Desi. Ya, anak Desi. Terus sa mangaru ku kape hai ru ru. Iru tutu. Sa hamena bara ko matutu ko. Hanyu haut pendampingan dari darangan, biar sahuat secara agama. Iya, iya, yang dari mama. Pesenku hitutuni, sa terutama hitutuni. Hanyu haut darangan tu, ada, amun hanyu madarangan tu, ada, ati kami babalu paket. Iru sa hingka hanyu. Kuat, selagi salahit ni lagi, salahit tu. Sa Kamina, balo itu hari, uyu heraku, lurus. Tagana here, hanyu tabot mapaner. Ko masih mapaner. Sa paraki, masih puso, pernah yun. Iya. Iya. Aku ti, amen, amun sa matataat idarangan puang tau, aku pada ati idarangan. Hiyai. Ampe sa bako goda idarangan, ang tau itataat ulun idarangan. Aku ikat ibara ma itutuni. Inun sa anu, ari. Anu naman kami? Sa kuti. Ini aku mawakili hingka hi Mary, hi Angeli, hi Pita, hi Aldi, hi Ali, hi Rizky, andri hi Lasa. Aku mawakili Mindri Haina. Naan duit kami tinutit. Puang sarama, ada naun ninung nominal ni. Inun nore perjuangan ni aket ni na mama ini sampai na teter numa kuda saut ni. Hiyai. Mama marisak malaiku kaka isa niya kiti haut ni. Iya dapat kaba anu sura kaka isa ipusu. Kude tau naun ama piti ipusu. Iya. Iya, kami anak kami babalu. Ada hanyu ninung nilai ni kami babalu ina. Itu ngiti kami ti puang darangan polisi, puang darangan PNS, hiyai. Puang darangan kabat ulun dokter, inun kabana kami ti sameh paman. Iti duit kami. Amun sa bos atu bara. Amin. Iti ba kami babalu. Ada hanyu ninung nominal ni, amun wat here tau pakai pamidi sarami ni kabana. Simu nu wa kami balu ina na pakai pamidi pangidaman. Iya. Ada na pakai mah yuan idam. Iya, simu dulu. Here. Iya. Malalu iti na anti kata mari nu barue. Tika hi pentian hipa. Amun sa sina tau sa pakai pamidi rai kuan di rangi pakai mancuk. Iya. Puang sarama pada ba here kude hanyu ada sa ninung nilai ni ru. Kadana amun sa takap gali-gali pakai duit here amun sa mahi karawah. Tika sa mamus ani. Ire ina naan ba here. Bangsa kainan to pada nominal. Mayu na ang kadimo. Iya. Dasar sa bala ba here pakai pamidi rangi vaksin. Memang rumah hirme itu melu. Iya. Iya. Lalu, mesenku ma betul ni iru na endro. Amun haut uma darangan ada pakai tungin ama. Nenek mudik sunah ngantu ulun rue telu bulan hira. Inun anak darangan, darangan santok ko ampe hala. Inun. Hi ineh Herdi pangatueh. Teor ineh Mandi. Ineh Mandi. Walau arwah guat nihe. Oh, hi Kuplet, hi Kuplet ni iru hi Unsut. Die, hei naina aku iti, ineh Marti, ngaranku Emelia ini. Ari ngaranku. Iru memperkenal diri. Bulu die, bohi Murti. Bulu die, bulu die. Kan eneng kok sinai ikat aku, lagi kan. Garis, matay no. Pada maka, tawakal, pada here garis bagi aku. Jadi, untuk wuang tutur tundeng di tadi kami. Hari bu, atau mungkin Sabtu Minggu, ya, dur mantan ma kabun. Apa? Sunah malit, malit langsung ubat. Jadi iru, hipi pengantin rueh, ada angka itu, kemudian itu, tentang lain. Biar teliti petungan, itu kata. Jadi, hang kami mau nih hantar lagi. Masih pakai pak. Mungkin hampir isa hingka kami yang pada memperkenal diri. Ye, aku hingka karap. Aku manjalur tutur mungkin aku puang kataru, aku pada di pihak itak kami karena di ineh kakah kami. Jadi di ineh jarak terasa pada kita awal jalur tutur. Ikan aku ibara amun jalan kami ya. Iru aku iti termasuk aken here ineh Kiti. Aken ineh Kiti ya Mariani. Ineh Kiti iru andi ineh ulun isin rakan. Daya hi ineh here ineh Kiti, matu ngaran matu. Iru pelaksanaan yang hi itak kata tu here, bul paling iya here, ulun kaya hi Tundut atau hi amah Utang. Iru kakah kepada. Jadi here telu pelaksanai kepada orang sana, sa paling wau kakah kami hi Madutang ini. Jadi paling pertama nanan hi itak ineh Jadi masih posisi ini lagi kuliah. Jadi hingka itu hanyu pakarasa hingka abe dengan tutu atau pakarasa nya lagi ini. Jadi ikan iwak ke para bapak ibu tapi aku sekarang lagi. Di bulu kala ya aku runien programa aku pada panet iwak ko kirim ke bujur ni. Tapi dia harus pada kan aku mungkin mun kata lain ni iru, boleh-boleh tihan ya aku bapaner kali ya wakun tanggung jawab kisah ya aku alumni kali sa SMP. Niru mawe lepat. Kalau dia bukan aken pada ikat aku, dia aku beli ya paling tu upu. Hingka anak ini di rumah. Menjauh ulun nang lato tadi ikat tadi pakai Inayos ya. Jadi iru sekedar hinotik perkenalan pada pulo hang ina, aku mun ne opekataan, aku pata opekataan. Ya masing-masing akan terasa Indonesia maeh, pamae. Jadi kata-kata menjalani. Yalah kami rueh, tata naun en. Arti ni, amun eau pacaran, maklum aku mau 34 taun ari narangan. Ibu aku puang ngantara pacaran saja, aku ngantara narangan, ya aku kebetulan belahnya aku. Belum lanjut. Jadi sama isa sifat-sifat kami rueh aku pakai. Tapi isa aku berprinsip, aku ngalap hanye sebagai hengau, sebagai darangan, puang sebagai rekanan, hengau basual, hengau musuh. Ya amun basual lebih biasa sesiro. Atau sampai kamu muhu, boleh sih sampai kemarin. Ya aku coba kemarin. Tabe, rata laku tabe. Pada laku itu, atu tabe rata. Terima kasih. Cek, satu. Aku dulu lah. Malem iti dan acara Turus Tajak iti adalah acara tiga rangkaian terakhir hang wuang pemenuhan hukum adat. Nah, kemudian Turus Tajak iti sambung kiuni ama, ka samalu mun malem iti berhubung na tutup. Jadi hanye tau na sambung ma kiuni, udi kita gereja, resepsi, balalu yu na sambung. Nah, hujan berkat teman-teman. Demi aku bapader berukuran. Nah, balalu kemudian hang kesempatan iti aku mindri hang ina sebenarni rama sa hamen na tampeku ma hi Eras dan cikal bakal darangan ni. Nah, dainun yaku kairu, jari sa pertama dengan kejadian yang terjadi andrau ina iti akan menambah bahwa kedewasaan Eras berkeluarga, itu aku yakin. Jadi na mama nu na tamam pengalaman, ya. Jadi sangat wajar apabila aku ngami pandangan nasihat. Daya pertama anak aken kami ialah Eras iti, aku laku bertanggung jawab atas keluarga anu selaku lah. Nah, dainun yaku kairu, daya aku haut sahuan ni Eras ina ngalap keputusan dan diri pilihan ni dan ngalap keputusan berumah tangga. Jadi aku haut lebih dulu ngarawah hi Eras iti nampan hanye memiliki gawian sa tetap. Tetapi setetap-tetap ni gawian nu ru, apabila hanyu puang tau menjaga, maka semua ni dia akan sirna. Dan sirna gawian nu ru otomatis mempengaruhi ma keluarga rumah tangga nu ru. Oleh pada iru, amun cikal bakal darangan nu mahi bagawi dan eyau pelaksana ni gawe munuk runeng teka hi Apik ngane nemu pakala. Hanye ngeyau arti ni ada sampai mudi ngarasa ineh amah selama dalam 3 tahun 3 bulan tidak ada ngarasa. Nah, tetapi dalam hal ina Om mengingatkan, amun tau naun rueh iru hingka mulai udi idarangan kiuni, jadi unengan welum iru ada berpisah. Amun tau tetap isa unengan ene. Nah, mudah-mudahan hanyu dalam waktu cepat hanyu kaiyuh lewu dinas nu perusahaan ru dan Om laku nampan tau naun ru kaiyuh unengan tetap. Nah, hang iru kan dulu darangan iyuh baik hanye muneng menetap dan hanye pada tau masuk hanye bagawi sesuaikan andri kemampuan. Nah, daya hang iru marauh leh. Bagawi hang iru marauh leh, disesuaikan simbal nampan naun rueh iru tau sameh-sameh dengan muneng. Itu harapan Om ke depan dan untuk hal-hal lain sa sifat ni hamen hura-hura, sa sifat ni hamen kala ulun, inun ngaran ni, bebas, dan sifat ni hamen bergaul bebas andri ulun iru untuk hi Eras sudah dibatasi. Jadi puang tau lagi hanyu bebas seperti kala dahulu, butit-butit hawi ma ineh amah nu, butit-butit hawi ma kawan tutu mama, dan segala macam ni. Jadi hanyu harus belajar sebagai seorang upu, bertanggung jawab atas keluarga nu. Dan hanyu harus bujur-bujur menjalani gawian nu ru, menekuni gawian nu ru, sehingga dia dengan hanyu hang iru dinilai bagawi dengan baik, maka otomatis darangan nu dia akan mudah untuk tau bagawi itu. Nah, jadi pertama aku mindri hang iti, dainun aku iwara ma naun katuluh, rumung rama, aku na ngurus ulun ribuan. Nah, jadi aku menasihati here kalaawe pun cara ni nampan katuluh basing kawan anggota-anggotaku iru sa bagabung dalam organisasiku iru, aku mengajar here supaya here tetap mengikuti jejak langkahku walaupun puang secepat membalik telapak tangan. Daya aku terus terang iwara ma tutu mama katuluh, aku wajar apabila aku nyangit amun tau bajudi. Nah, daya aku puang bejudi. Aku sangat anti perjudian. Nyabung manuk, nah, inun, segala macam ni aku anti. Berikut ni, ngudut, aku laku puang ni taduh, nastang kurang. Nah, daya biasa ni mempengaruhi keluarga. Apalagi takam gaji, takam daerah, akan mempengaruhi. Wa inun aku na menagur nampan dikurangi, daya aku puang ngudut, teka aku halus sampai nama nanti aku tidak pernah ngudut. Nah, itu. Nah, kemudian sa berikutnya, minum alkohol, apalagi narkoba. Jadi jangan coba-coba. Hawuang rumah tangga butit-butit babur lalu lari minum. Minum alkohol, apalagi narkoba. Tolong dijaga. Nah, daya aku paling anti hal itu dan aku memberantas itu katuluh. Nah, jadi amun hang Barito Timur itu anggotaku kurang lebih sekitar 500-an kaulun. Termasuk kita Bagus dengan anggota kami. Nah, amun aku Kalsel, aku kepala Batamad Provinsi Kalimantan Selatan, se-Provinsi Kalimantan Selatan. Dan aku na pada koordinator damang se-Provinsi Kalimantan Selatan. Nah, itu. Jadi hang Kalsel itu anggotaku ribuan, berbagai macam latar belakang. Teka ulun punya pendidikan sampai tidak punya pendidikan. Iru na urus dia tu. Nah, jadi aku sangat memahami karakter-karakter ulun, psikologis ulun aku sangat memahami. Nah, jadi aku mengingatkan daya inun, apabila aku berbicara kina ma hie pun, dia aku merasa nampan here ru maeh, nampan here ru patut, nampan here ru tau ialah aku. Setidak-tidaknya apabila naan 10 kaulun baya aku, amun pitu kaulun iuh ku kala aku, berarti aku sukses mendidik ulun supaya itu. Nah, jadi sa pertama aku daya inun nampai keliti daya bagi aku, aku sangat dan luar biasa sangat ngami pandangan nasihat, terutama ma hi Eras pandangan itu. Here rueh aku nganggap pemula dalam pemilu dan aku karasa kalawe karakter Eras. Maka sebab iru aku akan merubah karakter-karakter iru untuk bisa bujur-bujur berdiri di kaki sendiri, bertanggung jawab sebagai seorang suami dan akan bertanggung jawab sebagai seorang ayah nanti anak tuku ni dia dan hanye bertanggung jawab atas darangan ni. Jadi ada butit-butit dia habis om, ada butit-butit bah, mak. Jadi tolong, engka iru daya inun aku harus tau menyampaikan ini. Nah, jadi katuluh permasalahan pasti naan jalan terbuka ni apabila naun selalu setiap saat terbuka. Utamakan koordinasi andri om. Bukan main om na memperjuangkan nampan hanyu kabagawi, naun kabagawi, sekian puluh naun kabagawi, bahkan hampir ratusan naun kabagawi perusahaan tu, om na nyandra diri. Bahkan sampai todong ulun hang Jakarta om na untuk memperjuangkan diri. Amun puang hamen pun tadi, murah ai. Alap ku teka Kalsel, alap teka Jawa ulun katuluh. Dengan bayar ma aku erang kaulun 20 juta, 25 juta satu orang. Tapi aku tetap tidak akan menerima ini. Aku mengutamakan katuluh putra-putra takam tumpuk khususnya hawuang Kabupaten Barito Timur. Nah, itu. Jadi tolong dijaga iru, Eras, die ina ni menjaga iru, amun ninung om na, artinya oke lah. Hanyu berterima kasih ma om na atas ini, tapi dinung tak tidak mau. Iru tanggung luar biasa iru. Ya. Nah, jadi aku nang penen, kalau ma ineh ku, tutu ku Pangulu Mahdin tu. Ngantu ngaran ku memang aku lahir tahun 70-an, tapi ngaran ru ialah naan ke Belanda ya ro keliru. Jadi amun kami ialah hang Banjar, hang awe-awe atau berurusan dulu, pasti ya ulun ini kada orang Islam. Ini pasti kada orang Islam. Oleh apa ngaran ini sudah turunan orang dari luar. Nah, jadi mang ngaran turu bacaan ni tidak sesuai ni tulisan. Nah, ialah welum ulun hang tahun zaman Belanda tadi. Nah, jadi ngaranku Hardy Calvin Aguh. Nah, iru ngaran dan amun na baca tulisan iru Hardy Calvijn Agoeh. Iru tulisan. Ya, jadi na baca iru Hardy Calvin Aguh. Nah, jadi aku kalau awalnya aku iwara bahwa aku badarangan, darangan ku ru hanye bara teka turunan hingka Gagutur ina naan dua kasianku, Diang kasianku upu. Nah, jadi mun Jurnalis Dingki ulun ru raja main kanong sadi ru, iru kasianku upu. Nah, jadi aku daranganku ngaran ni Concamia, hanye itu memang bagawi hang KPU Tamiang, setelah pelantikan antara wilayah hang Jakarta balalu hanye negei jabatan hang KPU Muara Teweh dan dami negei hang yaru palus menjalani telu kali pilkada. Jadi Republik Indonesia itu paling luar biasa adalah Kabupaten Barito Utara. Telu kali pilkada. Nah, jadi itu tangani, jadi matueh guna hilir mudik. Kadang-kadang aku ngatet. Nah, jadi dami aku karasa hang yiti uneng keluarga aku, mama naun na. Jadi pangalawit hi Eras jika karasa. Tah. Jadi amun hang Tamiang, ma Tamiang, nganta ma lewu. Jadi naan amun naun pada ma Tamiang, iru hang huan pasar Tamiang Layang iru huan ku pasar datu kami ru. Jadi datu ku ru Tamanggung Jayakarti iru datu ku. Nah, jadi huan iru naan jembatan iru naan hang iru markas Barisan Pertahanan Masyarakat Adat Dayak, Batamad Barito Timur. Nah, iru naan lewu ku hang iru. Jadi di Anggini, di Eras tolong mamaeh daya aku tetap banti-banti keliru. Nah, daya inun di sisi lain memang hi Eras yiti aken, anak aken, dan di sisi lain hi Eras yiti adalah anggota ku security hang PT Indopenta itu. Nah, jadi haut hanyu sebagai anggota security iru pasti hanyu memahami kalawe semua karakter dan segala macam ni dalam berumah tangga. Nah, kaliru pada aku palus nampe iwara undangan bahwa kiuni iru aku kena mudi palus aku ma pangkat dia tanggal 5 karuan iru pemenuhan hukum adat, di Mei enem paadu aken ku lagi, anak pulaksanai ku. Nah, bayangkan iru. Nah, jadi daya inun amun aku na kami pulaksanai 13 kaulun. Hingka ineh amahku, nah, jadi aku nomor 12. Sa paling bunsu iru aniku wawei, pendeta ketua jemaat hang Karang Langit. Di Pendeta Retna iru aniku paling bunsu. Nah, aku nomor 12. Nah, inun ngaran ni rapat ru pasti. Iru tau hampe pangkitung erang anrau rapat ru bapaner, apalagi menang permasalahan hang perusahaan iru, jadi takam berhadapan andri ulun ru. Jadi memang harus anu. Nah iti ya, takut selelek duit ulun kantong. Ina 100 ribu teka mama, kunen hi re mama ku hi Remi, iri nen muneng hang Sangkai lah. Nah, iru nya batitip nen, dia iti 100 ribu teka iru ndiu nen. Di wahi, mama ni sa matue ni. Matue ni lah. Matue ni, ni ruka patai iru. Gitu. Nah. Amun dami acara turus keti, bulu kitung, hanyu yau, yau kakah, kakah nu aru rahat mekum hang, aru masih rumah sakit sa? Masih rumah sakit. Nah, hanyu kakah nu dami nurus ru pasti turus ru. Jadi aku gak karengei dami nurus ru, pasti naan lagu nyanyi ni ru. Kude nyanyi wat ni ru, bulu dami aku ngitung ni ru, iru pusuk katuluh. Akabe amun lagu iru. Jangankan tidur di tilam, beralas koran pun mau, asal pun engkau setia. Ang si pusuk. Aku nanti miang gini, aku tanya. Balen kiu ni biar baalas koran nun re nun re. Paraya ni, paraya. Ari Ras dengan Ras. Jadi ya dihang lebih bungkit nah hengau ku ketua di ati Barsel sadiru. Panggil kutak sintak. Ya, tatap hanya barang ni kala iya wat ni di lato-lato runeen. Saka sa biru andri mariang iti. Mengko mengko leng kutak sintak, kutak sintak ini mengko leng. Iru. Lah, tong Eras. Lah, iru. Jadi atur kehidupan haut. Mai. Dia tidak ada lagi. Dia saking nubu, nuru saking nubu, dia nyelele nubu ru. Ikat ngel emurun ni haut. Dami haut murun perai, inun ulah dia. Maka ni najaga bubujur, kala ia mama ru nendru, aku salut. Amun bapacaran ru ke, hawe nyirin hamudi nyenane. Ni yang ni hawe yang matue, aku kurang lebih jen juluk pun nendru. Aha, kunuku. Nah, jadi iru sa matampe dekut keras inun amun ati ni takam sebagai upu amun secara pribadi aku ru dami nantau ulun ru patut, ru patut dah. Iri. Kude ada hampe natantang aku. Amun ulun nantang aku pantang pang. Kude amun om nu ru kairu, ama ka sa om hakun merubah amal ibu ru. Jadi amun takam tau mawei ru ada sa penerangan bujur, pamawei ada penerangan. Tapi dengan satu syarat, amun haut erang anrau, erang minggu, erang bulan hampe erang taun, kaliru cara welum ni haut, haut aman. Jadi ada narubah iru. Biar hanyu mawei telu epat dime hanyu luar iru aman, yang penting jangan dirubah awang iru. Tapi dami hanyu mawei, jangankan telu, isa ai hanyu mawei dami berubah luar iru, perang. Nah, iru. Berarti hanyu wan hampe ilmu ni. Amun hamen ilmu kairu, andri om nu dia pajar. Ya. Arti ni dengan catatan gaji tetap tega darangan. Pang iyuh naganggu gugat. Iru. Harus. Makani ilmu nu hampe. Amun hampe ilmu iru ru luar biasa dia. Nah, jadi dengan ilmu iru, iru sebenarnya bukan berlalu ngampi jaju takam, tetapi iru akan menambah rezeki berkat ma takam. Nah, semakin rama hengau, semakin rama kenalan, maka semakin rama berkat pakai takam. Terima kasih. Bulu iti titipan teka hi Ahok di desa. Kabe. Kabe. Oh iya. Ari lah. Ya, dia pangulu mengantuh ni. Aku nang kurang ngelamar. Kabe. Oh iya. Ayo. 500 ribu pakai di Ahok desa. Kira ni iru dulu, setelah tampe pakai takam katuluh, terima kasih. Dan harapan takam selalu sehat dan rezeki berkat mengalir ma takam katuluh. Dan iru neen, aku nampe ma takam bahwa sesusah-susah ni welum takam Tuh, aku ngampi itu ma lato tutup konye pangul. Tamam lipau. Yang salah ini. Akhirnya. Dalam Kerajaan Sorga, syukur terima kasih Tuhan, Engkau sudah menyertai, membimbing, bahkan seluruh proses acara kami dari siang hingga malam hari ini bisa kami lalui dengan baik dalam keadaan sehat, tidak kekurangan suatu apa pun. Pada saat ini ya Tuhan, kami sangat bersyukur kepada-Mu apabila seluruh rangkaian acara kami sudah berjalan dengan baik, dan demikian juga Tuhan, kami berdoa kepada calon mempelai yang akan menerima pemberkatan besok. Kami mohon Engkau sertai, Engkau beri kekuatan, kesehatan kepada mereka, sehingga seluruh prosesi yang mereka akan laksanakan besok bisa berjalan dengan lancar. Demikian juga seluruh keluarga yang menyertai, bahkan mendukung mereka dalam acara tersebut. Kami juga memohon belas kasihan yang datangnya daripada Tuhan, sehingga mereka bisa mendukung, bahkan memberi semangat, sehingga anak-anak mereka bisa menjalaninya dengan baik. Pada malam hari ini ya Tuhan, di ujung acara kami ini, kami mengucapkan terima kasih kembali lagi kepada-Mu atas penyertaan-Mu dalam kehidupan kami masing-masing di tempat ini. Dan apabila keluarga rumah tangga ini akan menyediakan makanan dan minuman bagi kami, kami mohon Tuhan Engkau berkati, Engkau suci kuduskan supaya jadi kesehatan, kekuatan, tenaga kami. Kami berdoa di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Rama iru nien 2.870. Alap here ru nien, hanye iru, 280. Berarti sisani 2.590. Hanye sih. Total ampun epat putut, lalu menjadi Rp3.590.000. Jadi hanye ina, nah ye, natanggung ngan rueh. Kalau kina lima apa? Iya, ya, kata, sabun natang ngelis iti. Iyo, kenapa kayak apa kali? Amun eau here nganu kami ini. Ngabi di magalas, ngabi di mapansi. Apa kayak para mana? Nah, itu kan niru kagunaanni. Dari Eras. Haya, amun Anggini. Haut naan sa, tarima kasih. Pangalo. Cek satu. Masuk kok. Ini tutu mama, ina amah pulaksanai. Sa pertama, aku ngucap terima kasih andri here ina amah, kedua kami barueh ina. Bulu isa karueh, inun iru pengurus Stasi Rampamea, andri jua kawan warga Rampamea ina, haut ngarawah kami ngulah acara ina teka awal hampe detik ina, dan mungkin kini naan lagi sa laku karawah. Iru ha udi teka ina, kemungkinan ma gereja lagi lah. Kini maksudnya, kini. Ya, kini. Ada sa hang malem ina ai. Bulu udi iru kami pada hang kamalem ina, kemungkinan ha kami menyerap katuluh inun sa napaner here ineh amah, tutu mama, ipulaksanai, termasuk andri anu kami, komandan kami pada iru. Mungkin irulah, eau hanye nendo tombak. Engka awal mula titik kami na, hampe kami tau ari nyabarang lautan. Kami barueh ina. Mungkin aku na puang kajut tau paner. Cuman ya, intini aku ekat ngucap terima kasih katuluhni. Ma kawan tutu mama, ipulaksanai, hampe kawan pengurus Stasi Rampamea pada iru dasar rama-rama ngucap terima kasih tuu. Kawan ngarawah kami na. Ekat iru sa iuh natahampe ku dagana sa budu jua sa surang na bapaner. Dagana muang ina sa iuh bapaner ru. Ayo, terima kasih, selamat kamalem katuluhni. Naan tatambahan, Anggini? Amun mahi tatambahan, aku ibara anu takam kauni lah. Takam kauni jam 9 ru, ada sa anu jam 9 sararian ma gareja. Jam 9 ru takam haut mulai ibadah. Mulai sembahyang. Iya, mulai ibadah haut ha gareja. Jam 9 ru haut ibadah. Pokoknya jam 8 ru haut siap-siap lah. Ada sa jam 9 sararian ma gareja. Takut sa ta inru pastor era. Pastor nganrei ra. Ya. Ubuh takam nganrei pastor, ada sa pastor nganrei takam. Hang iti acara takam haut selesai dan hang iti kami laku-laku karawah untuk doa penutupni engka ketua majelis jemaat, waktu dan kesempatanni kami nyarah. Iya, harus. Harus, harus. Harus. Iya, ipakai itu bisa tunjuk nama harus. Salah, saya. Ina pada